Nleiꞌnaaⁿya nacjooꞌ Evangelio San Juan, capítulo 3, ndoꞌ versículo 14 ñequio 15. Ñewe versículo na nleiꞌnaaⁿya na nnto̱ꞌa na nntaꞌxꞌeendyo̱ ñꞌoomwaañe nnꞌaⁿya xuee jeꞌ. Ñꞌoom na nleiꞌnaaⁿya xuee jeꞌ oo ñꞌoom na nleina̱a̱ⁿya xuee jeꞌ, chiuuwaa nluiiyuu, chiuuwaa na nnda̱a̱ nnꞌaⁿya na nncjeꞌñomꞌ yuu na nleitsꞌoomndyuꞌ. Joꞌ ñꞌoom na nleiꞌnaaⁿya jeꞌ, cwanti tsꞌaⁿ na jnda̱ teitsꞌoomñe ndoꞌ cwanti tsꞌaⁿ na tjo̱ nleitsꞌoomñe. Joꞌ nleiꞌnaaⁿyaaya ñꞌoommeiiⁿñe chaꞌ na ꞌu nnꞌaⁿya na matseitiuꞌ na nncueꞌntyjo̱ xuee na nleitsꞌoomndyuꞌ, catseiꞌno̱ⁿꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ macaⁿnaꞌ na nndyo najndyee cantyja ꞌnaⁿꞌ chaꞌ na ꞌu nnda̱a̱ nleitsꞌoomndyuꞌ. Nchii na nntseitiuꞌ na jeꞌ na manncwjeeꞌ tsꞌaⁿ na nntseitsꞌoomñe nnꞌaⁿ cweꞌ cjaꞌtoꞌ nleitsꞌoomndyuꞌ. Chaꞌxjeⁿ na quilue nnꞌaⁿ, nncwjeeꞌ tsꞌaⁿ chaꞌ ndoꞌ nnda̱a̱ꞌ nnꞌaⁿ cwa mana tsaaya, manntaꞌxꞌeeñe nnꞌaⁿ chaꞌ na ljoꞌ ꞌnaⁿ macaⁿnaꞌ na nntseinda̱a̱ꞌ tsꞌaⁿ chaꞌ ꞌu jeꞌ. Tiljeiya ꞌo nnꞌaⁿya aa ndicwaⁿ cañjoomꞌ nꞌom ꞌo ljoꞌ ꞌnaⁿ jeeⁿ quicaⁿnaꞌ quia na nntseinda̱a̱ꞌ tsꞌaⁿ chaꞌ tsꞌaⁿ. Macaⁿnaꞌ cwii ljoo liaa, cwaaⁿ colo, canchiiꞌ ñꞌeⁿ ndoꞌ jeꞌ cwaaⁿ cwiicheⁿ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ. Macaⁿnaꞌ cwii sca, na cwaaⁿ cwiicheⁿ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ jeꞌ. Macaⁿnaꞌ tsondyee tsꞌoom, cwaaⁿ cwiicheⁿ ꞌnaⁿ jeꞌ. Macaⁿnaꞌ cwii sojndyo na nncueꞌ na cweꞌ manda̱. Ndoꞌ jeꞌ ee tsꞌaⁿ nnda̱a̱ꞌ. Luaaꞌ cwilatiu nnꞌaⁿ watsꞌom na nnda̱a̱ꞌ tsꞌaⁿ oo na nleitsꞌoomñe tsꞌaⁿ. Sa̱a̱ ntyja ꞌnaaⁿꞌ na maꞌmo̱ⁿ ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnꞌaⁿya, tyootseineiⁿnaꞌ ntyja ꞌnaaⁿꞌ na waꞌ. Joꞌ chii ja ñꞌoommeiⁿꞌ na nleiꞌnaaⁿya xuee jeꞌ chaꞌ na ꞌu, quia na nncueꞌntyjo̱ na nleitsꞌoomndyuꞌ, ntyjiꞌyaꞌ ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na nleitsꞌoomndyuꞌ. Aa macaⁿnaꞌ liaa canchiiꞌ, aa macaⁿnaꞌ sca, aa macaⁿnaꞌ tsondyee tsꞌoom, oo aa ticaⁿnaꞌ. Aa macaⁿnaꞌ na nluii naaⁿ xueeꞌñeeⁿ, oo aa ticaⁿnaꞌ. Aa macaⁿnaꞌ nñoom chom cwii tsmaaⁿ, oo aa ticaⁿnaꞌ. Luaꞌ ñꞌoom na nleiꞌnaaⁿya xuee jeꞌ nnꞌaⁿya. Aa macaⁿnaꞌ na nntjo̱o̱to sonido na jaamaaⁿ ee ꞌu jnda̱ꞌ, ee tsꞌaⁿ jnda̱a̱ꞌ. Chaꞌtso ꞌnaⁿmeiⁿꞌ macaⁿnaꞌ na ja nleiꞌnaaⁿya nnꞌaⁿya chaꞌ na joo nnꞌaⁿ na cwilaꞌyuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom quia na nnda̱a̱ꞌ tsꞌaⁿ oo quia na nleitsꞌoomñe tsꞌaⁿ, chaꞌxjeⁿ na macaⁿnaꞌ nnꞌaⁿya. Chaꞌxjeⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom lꞌue tsꞌom, chaꞌxjeⁿ na maꞌmo̱ⁿ ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Joꞌ ñꞌoom na nleiꞌnaaⁿya jeꞌ, ñꞌoom na nleiꞌnaaⁿya luaaꞌñe maꞌmo̱ⁿnaꞌ chiuuwaa na nntseiyuꞌ tsꞌaⁿ. Sa̱a̱ nnda̱a̱ nleijndyuuya ñꞌoomwaañe cantyja na nleitsꞌoomñe tsꞌaⁿ. Chaꞌxjeⁿ na seineiⁿ cwii pastor matsoom: Quia na nncoco tsꞌaⁿ cwilue nnꞌaⁿ, macaⁿnaꞌ joꞌ sꞌom, macaⁿnaꞌ tseixꞌii, macaⁿnaꞌ teincoꞌ, macaⁿnaꞌ joꞌ ꞌnaⁿ cwiicheⁿ quicaⁿnaꞌ. Jndye nnom ꞌnaⁿ. Ajá, sa̱a̱ na cweꞌ manda̱ tso pastor mꞌaⁿꞌ: Chiuuwaa nluii jeꞌ xeⁿ na ꞌu tinda̱a̱ tseijndaꞌ tsoxꞌiimeiⁿꞌ ndoꞌ sꞌom jaⁿmeiⁿꞌ jndanaꞌ jeꞌ? Aa maxjeⁿ ticocoꞌ toꞌ, tso pastor mꞌaⁿꞌ maxjeⁿ nchii joꞌ. ꞌU xeⁿ ñecocoꞌ, ꞌu cocoꞌ, ꞌu juꞌ ñequio tsꞌaⁿ na nncocoꞌ, ndoꞌ quio yuscu nncocoꞌ, nchii ñequio ꞌnaⁿmeiⁿꞌ. Ñetso na xeⁿ waa tseixꞌii xeⁿ na waa, ncoꞌ waꞌ xeⁿ na waa, ya, ndoꞌ xeⁿ taꞌnaⁿ cwaaꞌ ꞌnaⁿmeiⁿꞌ jeꞌ, sa̱a̱ ꞌñeeⁿ juu macaⁿnaꞌ na qui na ñequio nncocoꞌ jeꞌ. Ñequio tsꞌaⁿ, aa na yusꞌa oo aa na yuscu sa̱a̱ ñequio cwii na we nmeiⁿꞌ. Mati ñꞌoom cantyja ꞌnaaⁿꞌ na nleitsꞌoomñe tsꞌaⁿ ꞌo nnꞌaⁿya, ꞌo quintyꞌiaꞌyoꞌ cwilꞌa nnꞌaⁿ cantyja ꞌnaaⁿꞌ joꞌ liaa canchiiꞌ, cantyja ꞌnaaⁿꞌ sca, cantyja ꞌnaaⁿꞌ tsotyeꞌ tsꞌoom, tsondyee tsꞌoom, cantyja ꞌnaaⁿꞌ joꞌ ꞌnaⁿ ntꞌomcheⁿ. Sa̱a̱ nacjooꞌ na mayuuꞌcheⁿ chaꞌxjeⁿ na maꞌmo̱ⁿ ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom aa macaⁿnaꞌ liaa nchiiꞌ ndoꞌ aa ticaⁿnaꞌ, joꞌ ñꞌoom na macaⁿnaꞌ na ja nncꞌo̱o̱ⁿya na jndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿya nnꞌaⁿya. Cwitjo̱o̱cheⁿ na nleiꞌnaaⁿya ljeiiwaañe, nlꞌuuya nnom Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nntseineiⁿ nda̱a̱ya xuee jeꞌ ñequio Espíritu na cwiluiiñe, chaꞌxjeⁿ jnda̱ xjeⁿ na nntꞌoomꞌndyo̱ jeꞌ waa ꞌnaⁿ na jleiꞌno̱o̱ⁿꞌa xuee jeꞌ. Cwilajoomndyo̱ oración waañe. Tsotya̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom na tꞌmaⁿ tseixmaⁿꞌ Ta. Cwilatꞌmaaⁿꞌndyo̱ xueeꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ hora waañe na tueꞌntyjo̱ na nleiꞌnaaⁿya joꞌ ñꞌoom na ya ꞌnaⁿꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Meiⁿndo̱ꞌ na juu xuee jeꞌ matseijndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿya ñequio Espíritu na cwiluiindyuꞌ. Catseineiⁿꞌ ñꞌoommeiⁿ nda̱a̱ya na neiⁿncooꞌ joonaꞌ, na xcwe joonaꞌ, na yuu joonaꞌ, na ticañꞌeeⁿꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Chaꞌxjeⁿ na jâ nntꞌoomꞌndyo̱ ñjaaⁿñe xeⁿ jnda̱, waa ꞌnaⁿ na jleiꞌno̱o̱ⁿꞌâ xuee jeꞌ na tquio̱o̱yâ na nleiꞌnaaⁿyâ ñꞌoom na ya ꞌnaⁿꞌ Señor. Catioꞌnaaⁿndyuꞌ naquiiꞌ xqueⁿ cwii ndoꞌ cwii tsaⁿsꞌa ndoꞌ tsaⁿscu na mꞌaⁿ ñjaaⁿñe. Cantyja ꞌnaaⁿꞌ tiempowaañe na cwitꞌua̱a̱yâ na nleiꞌnaaⁿyâ ñꞌoom na yameiiⁿñe, ꞌu catseineiⁿꞌ Ta ñꞌoom na tileiqueeꞌntyjo̱ na nntjeiiꞌâ cwenta, sa̱a̱ ncꞌe na ꞌu Ta ñequio Espíritu cwentaꞌ Ta na nntseijndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿyâ xuee jeꞌ. Nmeiiⁿ ñꞌoom na cwilꞌuuyâ Ta. Tseitꞌmaaⁿñenaꞌ xueeꞌ Ta na mandiꞌ chaꞌtso ñꞌoommeiiⁿ na cwitaaⁿyâ. Cwilꞌuuyâ nmeiiⁿ Ta ndoꞌ cwilaꞌyuꞌa na cwiluii nmeiiⁿñe, ee cwitaaⁿyâ nmeiiⁿ Ta ñequio xueeꞌ mañejuu Jnda Jesucristo cwentaaya. Amén. ¿Aa mꞌaaⁿ cwii tsꞌaⁿ na nnda̱a̱ nntseiꞌnaaⁿꞌ ljeiiwaañe joꞌ joꞌ nnꞌaⁿya ñequio ñꞌoomtsco? Versículo 14 ñequio 15, Evangelio Juan, capítulo 3, 14 ñequio 15. Capítulo 3, capítulo 3, versículo 14 ndoꞌ ñequio 15. Ñequio ñꞌoomtsco chiuu waa matsonaꞌ. Cwilꞌuuya amén. Joꞌ ñꞌoom ñecatso ñꞌoom necesario, ee macaⁿnaꞌ. Ndoꞌ jeꞌ, jeꞌ ntyꞌiaa majndeiꞌto maleiꞌneiⁿya ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ jeꞌ. Joꞌ ꞌnaⁿ macaⁿnaꞌ. Matsonaꞌ luaa versículo 14 ñequio ñꞌoomndaa: Quia ñetꞌoom nnꞌaⁿ judíos jo ndoꞌ ndyuaa yuu na tjaa nnꞌaⁿ cꞌoom. Quia joꞌ tyꞌioom Moisés cwii xjo na tuiinaꞌ chaꞌna catsuu cjooꞌ cwii tsꞌoom. Maluaaꞌ matseijomnaꞌ na nntyꞌioom nnꞌaⁿ ja tsꞌoomꞌnaaⁿ na cwiluiindyo̱ tsꞌaⁿ na jnaⁿya cañoomꞌluee. Luaaꞌ nluii, versículo 15, luaaꞌ nluii cha meiⁿcwiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na nntseiyuꞌ oo na matseiyuꞌ ñꞌeⁿndyo̱ nntseixmaⁿ na ticantycwii na nncwandoꞌ. ¿Aa cwilꞌuuya amén? Meiⁿcwiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na nntseiyuꞌ nntseixmaⁿ, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ nntseixmaⁿ? Nntseixmaⁿ na ticantycwii na nncwandoꞌ. Manato na nntyꞌiaaya nntseixmaⁿ na ticantycwii na nncwandoꞌ, nnꞌaⁿya. Quia cwenta nleineiⁿya ñꞌoom cantyja ꞌnaaⁿꞌ versículo 14 waañe, matso ljeiiwaañe: Quia na ñetꞌoom nnꞌaⁿmꞌaⁿñe, nnꞌaⁿ judíos, jo ndoꞌ ndyuaa yuu na tjaa nnꞌaⁿ cꞌoom, quia na ñetꞌoom nnꞌaⁿmꞌaⁿꞌ ndyuaa desierto, ndyuaa na tjaaⁿ nda̱a̱ nlꞌuuya, quia joꞌcheⁿ na ñetso joꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ na nluii. Cwii xueeꞌñeeⁿ matso ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, xeⁿ na nleiꞌnaaⁿ ñꞌa̱a̱ⁿya ljeiiwaꞌ, matsonaꞌ na jndyo cwii nawiꞌ naquiiꞌntaaⁿ nnꞌaⁿꞌñeeⁿ. Tyotquii joꞌ canduu joona, jnaaⁿꞌ na tyolaquieꞌ nꞌomna jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ndoꞌ jnaaⁿꞌ na tyotquii canduu joona, joꞌ na sa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nluii cwii catsuu, cwaaⁿ ꞌnaⁿ ñequio nluii catsuumꞌaaⁿñe. Nluiiñe catsuumꞌaaⁿ na catsuu xjo, catsuu na nntsꞌaa Moisés, macaⁿnaꞌ na nntsꞌaaⁿ cwii catsuu xjo. Joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ catsuu xjoꞌñeeⁿ, ee cha na meiⁿcwiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na nquii catsuu juu, sa̱a̱ xeⁿ na nntyꞌiaaꞌ tsꞌaⁿ catsuu xjoꞌñeeⁿ, mana nnꞌmaⁿ tsꞌaⁿ. Ndoꞌ joꞌ na jlaꞌcwatyeꞌ nnꞌaⁿ ljeiiwaañe jeꞌ, cwilue nnꞌaⁿ: Ndiꞌ maxjeⁿ ya nlatꞌmaaⁿꞌndyo̱ ídolo, ee Moisés tyꞌioom catsuu xjo nacjooꞌ tsꞌoomꞌñeeⁿ, joꞌ ꞌnaⁿ tyolꞌa nnꞌaⁿ. Tyontyꞌiaana, ñecatsona tyolaꞌtꞌmaaⁿꞌndyena catsuuꞌñeeⁿ. Mayuuꞌ na luaaꞌ, macaⁿnaꞌ na nntyꞌio̱o̱ⁿya jeꞌ ꞌnaⁿwaañe nacjooꞌ tsꞌoom, ndoꞌ Moisés sꞌaaⁿ catsuu xjomꞌaaⁿ, tyꞌioom nacjooꞌ tsꞌoom. Jeꞌ jeꞌ ñꞌoom na macaⁿnaꞌ na nntyꞌiaaya. Matsonaꞌ luaaꞌ nluii, matso Cristo, versículo 14 mꞌaaⁿya, luaaꞌ nluii, maluaaꞌ nluii cantyja na nntyꞌioom nnꞌaⁿ ja tsꞌoomꞌnaaⁿ, matso Cristo, na cwiluiindyo̱ tsꞌaⁿ na jnaⁿ cañoomꞌluee. Versículo 15 matsonaꞌ jeꞌ: Cha na meiⁿcwiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na nntseiyuꞌ ñꞌeⁿndyo̱ jeꞌ, tixocueꞌ tsꞌaⁿ, maxjeⁿ nncwandoꞌ tsꞌaⁿ. Queⁿꞌyoꞌ cwenta nnꞌaⁿya na tuiiñe catsuu xjo, nchii na nncuo naquiiꞌ nqueⁿꞌyoꞌ nduꞌyoꞌ, mayuuꞌ na ya nlatꞌmaaⁿꞌndyo̱ ꞌnaⁿ, ee ntyꞌiaꞌ nnꞌaⁿ judíos tyolaꞌtꞌmaaⁿꞌndyena catsuu xjo. Ndoꞌ ¿ꞌñeeⁿ tsꞌaⁿ sa̱ꞌntjom na nluii catsuu xjoꞌñeeⁿ jeꞌ? Manquii Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Xeⁿ na mayuuꞌ tisꞌa nlatꞌmaaⁿꞌndyo̱ meiⁿquia ꞌnaⁿ na nchii jom, ndoꞌ ¿chiuu na sa̱ꞌntjoom na caluiiñe catsuu xjo? Sa̱a̱ xeⁿ na jaa nlaꞌno̱o̱ⁿꞌa cwii ꞌnaⁿ, tyuaaꞌ tañoom catsuu xjo nacjooꞌ tsꞌoomꞌñeeⁿ, cha na nntyꞌiaa nnꞌaⁿ na cwitjoom nawiꞌwaꞌ, ndoꞌ nnꞌmaaⁿ na xocwjena na tquii catsuu joona, na tquii catsuu na mayuuꞌ na catsuu. Cha na joꞌ tsꞌaⁿ na nntyꞌiaaꞌ catsuu xjoꞌñeeⁿ, mana nnꞌmaⁿ tsꞌaⁿ jeꞌ. Nchii na tuiiñe catsuu xjoꞌñeeⁿ cha na nljo ñꞌoom na nlatꞌmaaⁿꞌndyo̱ meiⁿquia ꞌnaⁿ na nchii Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Tuiiñe catsuu xjoꞌñeeⁿ, ¿cwilaꞌno̱ⁿꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ maꞌmo̱ⁿnaꞌ? Maꞌmo̱ⁿnaꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ na nndyo Cristo, maꞌmo̱ⁿnaꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ na nntjom Cristo, na nntyꞌioom nnꞌaⁿ jom nacjooꞌ cwii tsꞌoom. ¿Aa mayuuꞌ seijnda̱a̱ꞌñenaꞌ jeꞌ? Quia na Cristo jñoom, ¿yuu tyꞌioomna jom? Cjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ. Meiⁿcwiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na nntseiyuꞌ quio jom jeꞌ na ñom tsꞌoomꞌnaaⁿ, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ nntjom tsꞌaⁿ? Nluiꞌnꞌmaaⁿñe tsꞌaⁿ nnꞌaⁿya, xocueꞌ tsꞌaⁿ. Joꞌ ñecatsonaꞌ ꞌnaⁿ na tuii tiempo na tꞌoom juu Moisés, ꞌnaⁿ na maꞌmo̱ⁿnaꞌ cantyja tsꞌiaaⁿ na nntsꞌaa Cristo nacjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ. Cantyja ꞌnaaⁿꞌ tsꞌiaaⁿ na nntsꞌaa Cristo nacjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ. Jeꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ na luaaꞌ sꞌaaⁿ nacjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ, cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌa jeꞌ mayuuꞌcheⁿ jnda̱a̱ na tantjoom na nluiꞌnꞌmaaⁿndyo̱ ee tsꞌaⁿ na nntseiyuꞌ ñequio jom. Jnda̱ luaaꞌ ñꞌoom maꞌnaⁿtonaꞌ jeꞌ na macaⁿnaꞌ nnꞌaⁿya. Versículo 15, luaaꞌ luii: Cha meiⁿcwiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na matseiyuꞌ ñꞌeⁿndyo̱, nntseixmaⁿ na ticantycwii na nncwandoꞌ. Queⁿ cwenta nnꞌaⁿya. Nchii na nntseitiuꞌ na ꞌu jeꞌ na nntseiyuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nntsaꞌ jeꞌ comunión cwiluena, macaⁿtonaꞌ ljoꞌ liaa na ꞌu nncweꞌ jeꞌ. Sa̱a̱ ndoꞌ xeⁿ titseiyuꞌ jeꞌ nnꞌaⁿya mandoꞌ jeꞌ. Ndoꞌ na nntseiyuꞌ luaañe, na nntseiyuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, macaⁿnaꞌ nncuaa cwii ꞌnaⁿ nacjoꞌ cha na nleitquiooꞌ na ꞌu matseiyuꞌ jeꞌ. ¿Yuu macaⁿnaꞌ nncuaa? ¿Yuu nncuaa oo yuu nncꞌoom na matseiyuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom oo matseiyuꞌ cantyja na tueꞌ Cristo nacjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ? ¿Yuu nncꞌoomnaꞌ, aa naquiiꞌ tsꞌom oo aa nacjoꞌ? Naquiiꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ macaⁿnaꞌ nncꞌoom. Joꞌ macaⁿnaꞌ. Naquiiꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ macaⁿnaꞌ nncꞌoomnaꞌ nnꞌaⁿya. Macaⁿnaꞌ tsꞌaⁿ na nntseiyuꞌ ñequio ñꞌoomwaꞌ, nluiꞌnꞌmaaⁿñe tsꞌaⁿ. Xeⁿ na nntseiyuꞌ tsꞌaⁿ na Cristo tañoom nacjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ, waa cwiicheⁿ ꞌnaⁿ na mati nlcaⁿnaꞌ na nqueⁿ cwenta. Na majeꞌndyo jndye nnꞌaⁿ cwilaꞌyuꞌna, sa̱a̱ cwilaꞌyuꞌna ñequio Cristo na ndicwaⁿ ñoom nacjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ, cwiicheⁿ tiaꞌ na waa. Sa̱a̱ tyolaꞌyuꞌna ñequio Cristo na tueꞌ ndoꞌ xuee jnda̱ ndyee tandoꞌ xco nndaꞌ ndoꞌ tacwaⁿ cwii xuee na cweꞌ nncueꞌ nndaꞌ. Ee naquiiꞌ tiempo na mꞌaaⁿya jeꞌ cwilaꞌneiⁿ nnꞌaⁿ ñꞌoom cantyja ꞌnaaⁿ we Cristo xeⁿ na tiquieeⁿya cwenta. Cwii Cristo na cwilꞌuuya resucitó, ndoꞌ cwii Cristo jeꞌ na maxjeⁿ ñoom cjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ. ¿Yuu na ñeꞌntyꞌiaꞌyoꞌ Cristoꞌñeeⁿ? Naquiiꞌ watsꞌom joꞌ mꞌaaⁿ, ñoom cjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ. Tꞌmaⁿñe mꞌaaⁿ tsjoom ñetsoom, ñoomcheⁿ cjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ. Mꞌaaⁿ tsjo̱ꞌ tuaaⁿ mati. Jndye joo mꞌaaⁿ, sa̱a̱ ñoom cjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ. Jeꞌ jeꞌ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ ꞌo nqueⁿꞌyoꞌ cwenta. Cristo na nntseiyuꞌ ñequioñe nnꞌaⁿya cha na nncoꞌñomꞌ vida eterna, Cristo mꞌaaⁿñe tachii cjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ cweꞌ ñoom. Cristo mꞌaaⁿ jlaꞌcueeꞌ nnꞌaⁿ jom, tyꞌetyꞌiuuꞌ nnꞌaⁿ jom, teiꞌndyo̱o̱ꞌna jom cjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ. Xuee jnda̱ ndyee tandoꞌxcoom na tueeⁿꞌeⁿ, taticjaⁿ nacjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ. ¿Yuu tjaaⁿ jeꞌ? Tjaaⁿ cañoomꞌluee, matso ljeii, ñequio na jndooꞌ discípulo ꞌnaaⁿꞌaⁿ tioo cwii nchquiu tsꞌoo, xqueⁿ ta sjo̱ꞌñeeⁿ mana tjañꞌoomnaꞌ jom. Tjaaⁿ cañoomꞌluee, jeꞌ watyeⁿ ntyjaaꞌ tsꞌo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ntyjaya yuu na matseitꞌmaaⁿꞌñenaꞌ jom. ¿Chiuu na ꞌu matseiyuꞌ ñequio Cristo na ñoom cjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ jeꞌ? Cristo mꞌaaⁿ tachii joꞌ cweꞌ ñoom nnꞌaⁿya. Joꞌ chii Cristo na ñoom cjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ, calaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ, xeⁿ na chaꞌtso xjeⁿ na ñoom cjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ, ¿chiuuwaa nntsꞌaaⁿ nncwjiꞌnꞌmaaⁿñe ꞌu xeⁿ na jom tinda̱a̱ nquiñom cjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ? Tsꞌaⁿ na chaꞌtso xjeⁿ ñoom cjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ, ¿chiuu nntsꞌaa yom nncwjiꞌnꞌmaaⁿñe ꞌu xeⁿ na nqueⁿ ñecwañom cjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ? Luaaꞌ tiaꞌ na tuaa xjeⁿ na Cristo tueeⁿꞌeⁿ, tyꞌeñom we nnꞌaⁿ ntyꞌuendye nacañomꞌm mañejuu xjeⁿꞌñeeⁿ. Cwii tsaⁿꞌñeeⁿ tsoom, cantyja na wiꞌñe, cantyja na tisꞌañe, cantyja na maxjeⁿ tsꞌaⁿ tia tsꞌaⁿñe jom. Tsoom nnom Ta Jesús xjeⁿꞌñeeⁿ: Xeⁿ na mayuuꞌ ꞌu cwiluiindyuꞌ Cristo Jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ndoꞌ ꞌu nnda̱a̱, ndoꞌ ꞌu waa najnduꞌ, chaꞌxjeⁿ na waa ñꞌoom cantyja ꞌnaⁿꞌ na ꞌu nnda̱a̱ nntsaꞌ cwii ꞌnaⁿ. Tso tsaⁿ chꞌueeꞌñeeⁿ: ¿Chiuu waayuu jeꞌ Ta, na xeⁿ na mayuuꞌ na ꞌu jnduꞌ, ndoꞌ cweꞌ mañequiaandyuꞌtoꞌ na ñomꞌcheⁿꞌ cjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ? Cwa chi jnda̱ tacueꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿwaꞌ, cwa mati tseiquiaꞌ jâ, ee ꞌu waa najnduꞌ. ¿Chiuu na ñomꞌcheⁿꞌ ndoꞌ tsꞌaⁿ na waa najndeii ꞌu? Aa cañjoom na yeꞌ tiaꞌwaañe jeꞌ. Maxjeⁿ xjeⁿ na tueꞌ Cristo teitquiooꞌ na mꞌaⁿ we nnꞌaⁿ, we nnom nnꞌaⁿ. Mati ntyja ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿ ntyꞌueeꞌñeeⁿ. Luaꞌ nchii ꞌu ñecatsonaꞌ na maxjeⁿ luaaꞌ macaⁿnaꞌ nñom nantyꞌueeꞌñeeⁿ. Ee ñom nantyꞌueeꞌñeeⁿ cha na nleiꞌno̱o̱ⁿꞌa nnꞌaⁿya naquiiꞌ tiempo na mꞌaaⁿya jeꞌ, maxjeⁿ we nnom nnꞌaⁿ mꞌaⁿ. Nnꞌaⁿ na cwilaꞌyuꞌ ñequio jom, ndoꞌ nnꞌaⁿ na maxjeⁿ ticueeꞌ nꞌom jom. Tso tsaⁿꞌñeeⁿ: Xeⁿ na mayuuꞌ na ꞌu waa najnduꞌ, ¿chiuu na cweꞌ mañequiaandyuꞌtoꞌ jeꞌ na ñomꞌ ljoꞌ? ¿Chiuu na ticjaacueꞌ? Tsaⁿꞌñeeⁿ macweꞌ ticꞌoomꞌ quiiꞌ tsꞌoom na Cristomꞌaaⁿꞌ maxjeⁿ nquiindyo̱ Cristomꞌaaⁿꞌ mañejuu xjeⁿꞌñeeⁿ, nchii na jndye ndyuu ñoom tsꞌmaⁿ tsꞌoomꞌnaaⁿ. Sa̱a̱ jom matseineiiⁿ ñꞌoom sꞌa: Xeⁿ na mayuuꞌ, matsoom mañejom, yocheⁿ ñecwaⁿ tando̱o̱ꞌa taꞌndyuꞌ jâ ñjaaⁿñe. Sa̱a̱ chiuuwaa tso cwiicheⁿ tsaⁿꞌñeeⁿ jeꞌ, ya nleitquiooꞌ tsꞌaⁿ na cwiljoꞌ quiiꞌ xqueⁿ jeꞌ ñꞌoom na cwilaꞌnaⁿya. Cwiicheⁿ tsaⁿꞌñeeⁿ tañꞌoom ñequio Ta. Joꞌ tsoom nnom xꞌiaaⁿꞌaⁿ na tyje tsꞌaⁿ tia tsꞌaⁿñe. Jeeⁿ tiꞌmaaⁿꞌ tsꞌomꞌ na matseiꞌneiⁿꞌ ñꞌoom sꞌa ndoꞌ matseiꞌneiⁿꞌ ñꞌoom tindoꞌ nntseineiⁿ tsꞌaⁿ. Ndoꞌ ꞌu na ñomꞌ cjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ, machaꞌxjeⁿ tañoom Tamꞌaaⁿꞌ na ñomꞌ ꞌu jeꞌ. Sa̱a̱ xeⁿ na ja quio ꞌu ño̱o̱ⁿya ñjaaⁿ ee mayuuꞌ na ntjeiⁿ ꞌnaⁿ na lꞌaa, maxjeⁿ matsonaꞌ ñjaaⁿ nño̱o̱ⁿya. Jnda̱ ta mꞌaⁿ jeꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ sꞌaaⁿ jeꞌ na ñoom tsꞌoom ꞌnaaⁿ na ñꞌeⁿndyo̱ jaa. Meiⁿcwii taꞌnaⁿ ljoꞌ seitjo̱o̱ñe. Maquia̱ⁿti nnꞌaⁿꞌñeeⁿ jlaꞌntjaꞌndyena. Na cweꞌ manda̱ jeꞌ tso tsꞌaⁿ na ya tsꞌaⁿñe jeꞌ tsoom nnom juu Ta Jesús ta matsoom: Quia na jnda̱ mamꞌaⁿꞌ oo quia na jnda̱ majmaⁿꞌ ntio ꞌnaaⁿꞌ na ꞌu matsa̱ꞌntjomꞌ, chiuuwaa tcaaⁿ jeꞌ? Cacꞌoomꞌ tsꞌomꞌ ja. Chiuuwaa tso Cristo jeꞌ? Xeⁿ na ꞌu matseiyuꞌ na luaaꞌ nnda̱a̱ nluii, mamꞌaaⁿndyuꞌ ñꞌeⁿndyo̱ ꞌñeeⁿ cañoomꞌluee. Majnda̱ mamꞌaaⁿndyuꞌ ñꞌeⁿndyo̱ taꞌnaⁿ, ee juu xjeⁿ na tso tsꞌaⁿ maꞌñeeⁿ waꞌ, tquiooꞌ na matseiyoomꞌm ñequio Cristo mandoꞌ jeꞌ. Yocheⁿ meiiⁿ na wjaamaweñe tꞌom tsjoomnancuewaañe na tia ꞌnaⁿ ñesꞌaaⁿ na ntjeiⁿñe. Sa̱a̱ yocheⁿ na jnda̱ tuo̱ quiiꞌ xqueeⁿ na Cristomꞌaⁿꞌ, mayuuꞌcheⁿ na nnda̱a̱ nncwjiꞌnꞌmaaⁿñe. Mañejuu xjeⁿ jnda̱ mandyo̱o̱ ncueeⁿꞌ na mañoom tsꞌoom ꞌnaaⁿ, tso Cristo nnoom, jnda̱ mamꞌaaⁿya paraíso. Tancꞌomꞌ ñꞌoomtiu. Ndoꞌ majoꞌ tuii. Sa̱a̱ ndoꞌ tsꞌaⁿ na sꞌaa ñꞌoom seineiⁿ jeꞌ. Joꞌ chii jaa ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ ꞌo na nleiꞌno̱ⁿꞌya nnꞌaⁿya xuee jeꞌ na tquiooya cwiicheⁿ cwindiiꞌ na nleiꞌnaaⁿya ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. ꞌNaⁿ na jndyee na macaⁿnaꞌ na ꞌu nntsaꞌ na nncjaaquieeꞌndyuꞌ na nntseixmaⁿꞌ tsꞌaⁿ cwentaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ꞌnaⁿ na jndyee na macaⁿnaꞌ na ꞌu nntsaꞌ luaaꞌ na waañe na nntseiyuꞌ ꞌnaⁿya. Jeeⁿ maneiⁿncooꞌ xueꞌ ndoꞌ jeeⁿ neiⁿncooꞌ jndyuꞌ xeⁿ jnda̱ nluee nnꞌaⁿ, chiuuwaa nluee na ꞌu jeꞌ? Tsꞌaⁿ matseiyuꞌ. Sa̱a̱ nnꞌaⁿ tileiꞌno̱ⁿꞌna ljoꞌ ꞌnaⁿ na tsꞌaⁿ matseiyuꞌ, sa̱a̱ nntioona xueꞌ tsꞌaⁿ matseiyuꞌ. Ee na luaaꞌ matso ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom: Tsꞌaⁿ na nntseiyuꞌ ñꞌeⁿndyo̱, matso Ta Jesús, nntseixmaⁿ tsaⁿꞌñeeⁿ na ticantycwii na nncwandoꞌ, ndoꞌ jeꞌ luaꞌ ñꞌoom naya. Xeⁿ na jnaⁿꞌ na nluee nnꞌaⁿ tsꞌaⁿ matseiyuꞌ ꞌu, chiuu nluii jeꞌ nncwandoꞌ jeꞌ? Jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom chiuuwaa nluii. Tiljeiya nnꞌaⁿya na mꞌaaⁿya ñjaaⁿñe. Aa cwilayuꞌ ꞌo na ja na majeꞌndyo̱ chaꞌxjeⁿ na waa na mꞌaaⁿya naquiiꞌ watsꞌomwaañe? Aa chaꞌtsondyo̱ ꞌo cwilayuꞌyoꞌ na we nnomndyo̱ ja? Chaꞌxjeⁿ na ja na majeꞌndyo̱ ñenco̱ya, sa̱a̱ ja wendyo̱. Joꞌ ꞌnaⁿ na wendyo̱, cwii cantyja ꞌnaaⁿꞌ espíritu ꞌnaⁿya, cwiicheⁿ jeꞌ ntyja ꞌnaaⁿꞌ seiꞌ. Seiꞌa na cwintyꞌiaꞌyoꞌ, joꞌ na cwintyꞌiaꞌyoꞌ na tsꞌaⁿ ja. Sa̱a̱ juu na matseina̱ⁿya ndoꞌ juu na jndo̱ꞌ tsꞌo̱o̱ⁿya ndoꞌ juu na machꞌee na wando̱ꞌa luaꞌ espíritu ꞌnaⁿya. Joꞌ chii chaꞌtsondyo̱ jaa na mꞌaaⁿya ñjaaⁿñe na cwintyꞌiaaya ꞌu nchii tomti ꞌu nnꞌaⁿya. Wendyuꞌ. ꞌU ndoꞌ mꞌaaⁿ espíritu ꞌu. Xeⁿ na ꞌu na tsꞌaⁿ ꞌu cwintyꞌiaaya ndoꞌ nnquindyo̱ espíritu, chaꞌjom ñecatso na nnquindyo̱ nacjooꞌ seiꞌtsꞌowaꞌ. Chiuuwaa nntsꞌaa seiꞌtsꞌowaꞌ jeꞌ? Mana nnquioolaꞌ. Tacjoomꞌ xtyochꞌee lacañꞌoomꞌ tsco̱ꞌ laluaꞌ, meiⁿcwii taxotseitsꞌeiiñe, meiⁿcwii taxotso, chaꞌxjeⁿ cwilꞌa nnꞌaⁿ jeꞌ na jnda̱ tueꞌ tsꞌaⁿmꞌaⁿꞌ. Cwilꞌa nnꞌaⁿ estudio, cwiluii ñꞌoomtiu, chiuuwaa nluii nda̱a̱ nntseineiiⁿ, aa tsꞌaⁿ seicueeꞌ jom, aa tueꞌ cheⁿnqueⁿ. Ndoꞌ aa tquia mꞌaⁿ ticwaxeꞌ ꞌñom jeꞌ, chiuuwaa sꞌaaⁿ aa seicueeꞌñe cheⁿnqueⁿ. Ndoꞌ xeⁿ na luaꞌ waⁿ jeꞌ, ljoꞌ tsꞌiaaⁿ chitexꞌa̱a̱ ꞌñom chiuuwaa saꞌ ꞌu na tꞌioꞌ. Sa̱a̱ chiuuwaa waa jeꞌ, aa cweꞌ nnda̱a̱ nntsoom? Taxonda̱a̱, ljoꞌ tsꞌiaaⁿ taxonda̱a̱ nntsoom. Ee jom jnda̱ taño̱o̱ⁿ nacjooꞌ seiꞌtsꞌowaꞌ. Jnda̱ tandyo̱ espíritu nacjooꞌ seiꞌtsꞌowaꞌ. Jeꞌ meiiⁿ na luaꞌ cwintyꞌiaaya jom, sa̱a̱ tomti tsꞌo luaꞌ. Ndoꞌ jom jeꞌ, jom jnda̱ taño̱o̱ⁿ nnꞌaⁿya. Joꞌ chii na mꞌaaⁿya ñjaaⁿ ꞌo macaⁿnaꞌ nleiꞌno̱ⁿꞌyoꞌ. Cwaaⁿ ꞌnaⁿ naquiiꞌ na cwilana̱a̱ⁿya nnꞌaⁿya na macaⁿnaꞌ na nntseiyuꞌ cha na nncwandoꞌ. Aa seiꞌtsꞌo ꞌnaaⁿꞌ oo aa ꞌu? Aa seiꞌtsꞌo ꞌnaaⁿꞌ na lꞌue nꞌo̱o̱ⁿ na nncwandoꞌ oo aa ꞌu macaⁿnaꞌ na nncwandoꞌ? ꞌU macaⁿnaꞌ na nncwandoꞌ nnꞌaⁿya. Ja luaaꞌ tiaꞌ na waa cwilue nnꞌaⁿ. Chaꞌxjeⁿ na versículo 15 matsonaꞌ luaaꞌ nluii cha macweꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na matseiyuꞌ ñꞌeⁿndyo̱ nntseixmaⁿ na ticantycwii na nncwandoꞌ. Cwitaxꞌeeꞌñe nnꞌaⁿ tsjoomnancue jeꞌ. Ndoꞌ ꞌñeeⁿ jom tueeⁿꞌ jeꞌ? Cwii tsꞌaⁿ matseiyuꞌ laꞌ. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na taꞌnaⁿ canto ñꞌeeⁿ na tantꞌiuꞌñê, ee tsꞌaⁿ matseiyuꞌ jom. Macwitaxꞌeeꞌñe nnꞌaⁿ jeꞌ nda̱a̱ ncꞌiaana: Aa tiyuꞌ cwilue nnꞌaⁿ cwilayuꞌ xeⁿ na ꞌñeeⁿ juu nntseiyuꞌ nntseixmaⁿ na tintycwii na nncwandoꞌ? Aa tiyuꞌ jeꞌ? Cwilue nnꞌaⁿ. Mayuuꞌ nueeⁿ cwiluena mꞌaⁿꞌ ja. Ndiꞌ xeⁿ nntseiyuꞌ, taxontycwii na nncwandoꞌ. Taxocꞌioꞌ. Ndoꞌ chiuu tsmaⁿ na jaantꞌiuꞌñê jeꞌ ndoꞌ tsꞌaⁿ matseiyuꞌ jom? Jaa macaⁿnaꞌ nncꞌo̱o̱ⁿya na jndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿya nnꞌaⁿya wendyo̱ ja. Cwii ndiiꞌ na tsꞌaⁿ ꞌu na seiꞌ ꞌu, ndoꞌ cwii ndiiꞌ na ꞌu na espíritu ꞌu. Nnꞌaⁿ ticalaꞌno̱ⁿꞌna quia na jaantꞌiuꞌndyuꞌ, nchii ꞌu luaꞌ. Quia na ꞌootꞌiuuna ꞌu luaꞌ seiꞌtsꞌo luaꞌ. Luaꞌ ꞌnaⁿ na ñejndiꞌ, ꞌnaⁿ na ñeteilꞌueeꞌndyuꞌ yocheⁿ na ꞌu na tandoꞌ nnom tyuaawaañe, cha na ꞌu nnda̱a̱ nncꞌoomndyuꞌ tyuaawaañe, cha na ꞌu nnda̱a̱ nncwaꞌ, cha na ꞌu nnda̱a̱ ncꞌuaꞌ, cha na ꞌu nnda̱a̱ nquiꞌ cwii nnom ꞌnaⁿ na yaqui tsꞌaⁿ nnom tyuaawaañe. Joꞌ na ñetꞌoomndyuꞌ naquiiꞌ seiꞌtsꞌo. Sa̱a̱ jeꞌ na teicꞌoomndyuꞌ ljoꞌ jeꞌ, ꞌu jnda̱ tjaꞌ. Seiꞌtsꞌowaꞌ jnda̱ ljonaꞌ jeꞌ. Meiⁿcwii taxonda̱a̱ nntsuꞌ ꞌñeeⁿ seicueeꞌ ꞌu xeⁿ na tꞌioꞌ. Jeeⁿ majndye ꞌnaⁿ na nnda̱a̱ nlatiuuya nnꞌaⁿya. Jeeⁿ majndye ꞌnaⁿ na nnda̱a̱ nlatiuuya. Calaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ, jaa jnda̱ na mꞌaaⁿya tsjoomnancuewaañe ñꞌoom na macaⁿnaꞌ na nlaꞌno̱o̱ⁿꞌa. Quia na ꞌootꞌiuu nnꞌaⁿ ꞌu, ndoꞌ meiⁿquiandye nnꞌaⁿ na cwindye na cwilana̱a̱ⁿya ñꞌoomwaañe. Quia na ꞌootꞌiuu nnꞌaⁿ cwii tsꞌoo, ꞌootꞌiuu nnꞌaⁿ seiꞌtsꞌo ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿꞌñeeⁿ. Sa̱a̱ tsꞌaⁿꞌñeeⁿ jeꞌ, chiuu waa cwilatiuꞌ ꞌo? Xeⁿ na ꞌootꞌiuu nnꞌaⁿ seiꞌtsꞌo ꞌnaaⁿꞌaⁿ, juu tsꞌaⁿꞌñeeⁿ aa mayuuꞌ mana tueeⁿꞌ jeꞌ? Chiuu waa cwilatiuꞌ ꞌo? Tyoweeⁿꞌeⁿ nnꞌaⁿya, tyoweeⁿꞌeⁿ. Espíritu ꞌnaaⁿꞌaⁿ mꞌaaⁿnaꞌ cwii joo yuu na cwileiwenaꞌ, matso joꞌ ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, na nncwindooꞌnaꞌ quia na nntuꞌxeⁿndye nnꞌaⁿ. Xeⁿ na ꞌu nncꞌioꞌ ñjaaⁿ tsjoomnancuewaa na nluiꞌ naquiiꞌ seiꞌtsꞌo ꞌnaⁿꞌ, ja xonda̱a̱ nntsjo̱ yuu na ꞌu wjaꞌ. Cweꞌ tomti na matsonaꞌ waa cwii joo na Tyꞌo̱o̱tsꞌom matseiweeⁿ añmaaⁿ nnꞌaⁿ. Matseiweeⁿ nnꞌaⁿmꞌaⁿꞌ cha na majndaaꞌ quia na nncueꞌntyjo̱ na nntuꞌxeⁿ, xjeⁿꞌñeeⁿ cwenta tꞌmaⁿ nntuꞌxeⁿ na chaꞌtsondye nnꞌaⁿ. Jeꞌ jeꞌ ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿya na ꞌu nntseiyuꞌ ñequio Cristo cha na nntseixmaⁿꞌ na tintycwii na nncwandoꞌ, aa maqueⁿꞌ cwenta, nchii seiꞌtsꞌo ꞌnaⁿꞌ cwilana̱a̱ⁿya. Nchii cantyja ꞌnaaⁿꞌ seiꞌ cwilana̱a̱ⁿya, nchii cantyja ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ cwilana̱a̱ⁿya, ꞌnaaⁿꞌ na tyuaawaañe mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ. Cwilana̱a̱ⁿya cantyja ꞌnaaⁿꞌ juu tsꞌaⁿ, cantyja ꞌnaaⁿꞌ espíritu ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ. Joꞌ ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿya. Cwaaⁿ ꞌnaⁿ na matseitiuꞌ na mayuuꞌ na ꞌu, aa seiꞌtsꞌo oo aa espíritu ꞌnaⁿꞌ? Cwaaⁿ na we nmeiⁿꞌ na mayuuꞌcheⁿ na ꞌu nnꞌaⁿya? Espíritu joꞌ luaꞌ na mayuuꞌ na ꞌu. Ndoꞌ seiꞌtsꞌo ꞌnaⁿꞌ jeꞌ, luaꞌ tyuaa luaꞌ, tyuaa seiꞌtsꞌowaꞌ. Xeⁿ na meiⁿquia joo na watyeⁿꞌ laꞌñeeⁿ lꞌuu, toꞌndyuꞌ na cweꞌ luaꞌ nnom tyuaa, yuu na toꞌndyuꞌ ljoꞌ mayuuꞌcheⁿ na neiⁿncooꞌ tsꞌo toꞌ nncwjiꞌnaꞌ. Ndoꞌ xeⁿ nnomꞌ tsꞌaⁿ cwii ntjom jeꞌ, maxjeⁿ tꞌioo ntjomꞌñeeⁿ ee juu ncheⁿꞌ tyuaa. Mana cwintycwindyuꞌ. Sa̱a̱ joꞌ ntycwi, ljoꞌ ꞌnaⁿ ntycwi jeꞌ? Seiꞌ, sa̱a̱ ꞌu jeꞌ, ꞌu wandoꞌ nnꞌaⁿya, wandoꞌ. Cweꞌ yocheⁿ na wandoꞌ, yocheⁿ na mꞌaⁿꞌ na luaaꞌ na tyoocueꞌntyjo̱ xjeⁿ na nntuꞌxeⁿ, matseijomnaꞌ ꞌu chaꞌxjeⁿ tsꞌaⁿ na watso, matso ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Quia na nncueꞌntyjo̱ na nntuꞌxeⁿ, xjeⁿꞌñeeⁿ jeꞌ ꞌu nlcwiꞌ. Xjeⁿꞌñeeⁿ ꞌu hasta nnda̱a̱ nntsuꞌ yuu ljoꞌ mꞌaaⁿya, yuu ljoꞌ tja̱ya, ljoꞌ ꞌnaⁿ niom ñjaaⁿñe, mana nncjaañjoomꞌ tsꞌomꞌ chaꞌtso ñꞌoom na ñejndya̱a̱ya xuee jeꞌ na ñetꞌo̱o̱ⁿya tsjoomnancue jeꞌ. Xeⁿ na jndiꞌ chiuu waa na nntseiyuꞌ tsꞌom quio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, xeⁿ na jndiꞌ chiuu waa cañoomꞌluee, xeⁿ na jndiꞌ yuu na mꞌaⁿ ángeles, xeⁿ na jndiꞌ chiuu waa mꞌaaⁿ Cristo, xeⁿ na jeꞌ tilatseiyuꞌ sa̱a̱ xueeꞌñeeⁿ ꞌu ntyꞌiaꞌ, ndoꞌ xjeⁿꞌñeeⁿ nncjaañjoomꞌ tsꞌomꞌ, cwaaⁿ luaꞌ mꞌaaⁿ Cristo, cwaaⁿ luaꞌ ꞌndyootsꞌawaꞌ, cwaaⁿ luaꞌ ntio ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, cwaaⁿ laꞌñeeⁿ waa tsueꞌtsjoom na ñjom chom wꞌio, cwaaⁿ luaꞌ waa luaꞌ, xjeⁿꞌñeeⁿ nncjaañjoomꞌ tsꞌomꞌ nnꞌaⁿya. Xjeⁿꞌñeeⁿ ee ꞌu wandoꞌ, nchii na lꞌuu jnda̱ tyꞌetꞌiuuna ꞌu quio seiꞌtsꞌo ꞌnaⁿꞌ, mana ntycwii ntyja ꞌnaⁿꞌ, tjaaꞌnaⁿ, ꞌu wandoꞌ nnꞌaⁿya. Joꞌ chii ñꞌoom na macaⁿnaꞌ na nlaꞌno̱o̱ⁿꞌa ñꞌoom na cwilꞌuuya na nntseiyuꞌ ñequio Cristo, cha na ꞌu nntseixmaⁿꞌ tintycwii na nncwandoꞌ, nchii na nncwandoꞌ seiꞌtsꞌo nnꞌaⁿya. Juu seiꞌtsꞌo na cweeꞌa, chaꞌxjeⁿ na nmeiiⁿ cwintyꞌiaaya ꞌnaⁿnom ndyua, yolcu ndyua. Neiⁿncooꞌndyena jeꞌ ee ndyuandyena. Sa̱a̱ quia na jnda̱ wenꞌaaⁿ chuuꞌna jeꞌ, chiuu waa jeꞌ? Quia na jnda̱ nquiee nnꞌaⁿ ndyuuna jeꞌ, chiuu waa maⁿꞌna? Mayuuꞌ neiⁿncooꞌndyena? ꞌO cwintyꞌiaꞌyoꞌ chiuu waañe tsꞌaⁿ quia na jnda̱ tquieñe. Jaatseichuiiꞌnaꞌ jom. Jeꞌ jeꞌ lꞌuu jeꞌ tueⁿꞌeⁿ 100 choomꞌm. Mana ljo, mana nncꞌoom luaꞌñe jeꞌ, na maxjeⁿ luaaꞌ nncꞌoom na 100 choomꞌm jeꞌ. Tjaaꞌnaⁿ yuu cwaaⁿ nntseichuiiꞌtinaꞌ jom. Oo aa ñecwaaⁿ nntseichuiiꞌtinaꞌ jom. Taxoquintyjaaⁿ mannaⁿnaꞌ jeꞌ. Nnaⁿnaꞌ jeꞌ meiiⁿ na cweꞌ nncwatiꞌñe jnduu, tꞌuii jom, queⁿꞌyaꞌ jom. Na nncjaacaati xuee jeꞌ, cwantyjati nquiooꞌñe, cwantyjati cweꞌ mawjaⁿ jndye, tatinda̱a̱ nquintyjaaⁿ. Cwantyjati meiⁿ jndye taticwjaaⁿ. Joꞌ ꞌnaⁿ jeꞌ tjom jeꞌ, jnda̱a̱ꞌ quioñe, mana ntycwiñe. Ndoꞌ jeꞌ cwilꞌuu tsꞌaⁿ na nntseiyuꞌ ñequio Cristo nntseixmaⁿ na ticantycwi na nncwandoꞌ. Sa̱a̱ chiuu na ntycwiñe jeꞌ? Ntycwiñe ee seiꞌ jaaquienaꞌ, jaawiꞌndaaꞌnaꞌ, jaatyuiiꞌnaꞌ, ntycwi. Ndoꞌ ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿya na nnda̱a̱ nncwandoꞌ nnꞌaⁿya, joꞌ luaꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ espíritu ꞌnaⁿꞌ luaaꞌ. Joꞌ luaꞌ ꞌu, nchii na seiꞌtsꞌo cwilana̱a̱ⁿya. Ndoꞌ nnꞌaⁿ tsjoomnancue tilaꞌno̱ⁿꞌna ñꞌoomwaa, joꞌ na cwilaꞌtiuuna na taxocwje nnꞌaⁿ cwilaꞌyuꞌ, nchii joꞌ. Nnꞌaⁿ cwilaꞌyuꞌ maxjeⁿ nncwjena ee tsꞌo. Sa̱a̱ juu na cwilꞌuuya na xocueꞌ tsꞌaⁿ joꞌ espíritu ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ oo añmaaⁿꞌ tsꞌaⁿ, cwii ñꞌoomndaa na tijndeiꞌtinaꞌ na nlaꞌno̱o̱ⁿꞌa. Sa̱a̱ jeꞌ jeꞌ cha na nnda̱a̱ nncwandoꞌ añmaaⁿ ꞌnaⁿꞌ, cha na nnda̱a̱ nncwandoꞌ espíritu ꞌnaⁿꞌ, cha na ꞌu nnda̱a̱ nncwandoꞌ ñequio espíritu ꞌnaⁿꞌ na xontycwi na nncwandoꞌ. Nncꞌomꞌtyeⁿꞌ yuu na mꞌaaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, joꞌ macaⁿnaꞌ nntseiyuꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ tsꞌiaaⁿ na sꞌaa Cristo nacjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ jeꞌ. Aa cwilꞌuuya amén? Joꞌ macaⁿnaꞌ na ꞌu nntseiyuꞌ, xeⁿ na titseiyuꞌ ꞌnaⁿwaꞌ jeꞌ. Quia na nncueꞌntyjo̱ na nleitquiooꞌ na nntaꞌndoꞌxco nnꞌaⁿ, ꞌu nchaaꞌ nnda̱a̱ nncwandoꞌ. ꞌU maxjeⁿ wjaꞌ yuu na jnda̱ we na cwiwje nnꞌaⁿ, matso ljeii waa cwii joo yuu na jnda̱ we na nncueꞌ tsꞌaⁿ. Chiuuwaa nluii cweꞌ nquiuꞌ joꞌ jeꞌ? Aa nncueꞌ tsꞌaⁿ na mañoomꞌ oo tjaaꞌnaⁿ? Tjaaꞌnaⁿ. Na nncꞌoom tsꞌaⁿ tsueꞌtsjoomꞌñeeⁿ naquiiꞌ bꞌio. Chaꞌwaa xuee na nncꞌoom tsꞌaⁿ joꞌ joꞌ. Joꞌ ꞌnaⁿ matjom tsꞌaⁿ. Cwicoñe tsꞌaⁿ na wiꞌ, jmeiⁿꞌ nnda̱a̱ nntsꞌaanaꞌ nnꞌaⁿya xueeꞌñeeⁿ ꞌu nlcaⁿꞌ na nndyaandyuꞌ tsꞌom tsueꞌtsjoomwaꞌ. Xeⁿ na jnda̱ mañjomꞌ ljoꞌ. Chaꞌxjeⁿ na waa historia ꞌnaaⁿꞌ juu tsaⁿtya ñequio tsaⁿjñeeⁿꞌ Lázaro. Quia na tueꞌ tsaⁿjñeeⁿꞌ, tyꞌeñꞌom ángeles jom na mꞌaaⁿ Abraham. Ndoꞌ mati tsaⁿtya mana tueeⁿꞌeⁿ. Yuu tja tsaⁿtya jeꞌ? Tjaaⁿ quiiꞌ bꞌio. Ndoꞌ Lázaro tjaaⁿ yuu na mꞌaaⁿ Abraham. Na ñjom tsaⁿtya naquiiꞌ bꞌio jeꞌ, aa meiⁿchjoo taticañjoomꞌ tsꞌoom jeꞌ? Tjañjoomꞌ tsꞌoom. Ljoꞌ ꞌnaⁿ na jeeⁿ tꞌmaⁿ matso ljeii na tjañjoomꞌ tsꞌom tsaⁿtya quia na mamꞌaaⁿ quiiꞌ bꞌio? Tjañjoomꞌ tsꞌoom tsjoomꞌm, aa maqueeⁿ cwenta, tjañjoomꞌ tsꞌoom tsjoomnancue, cheⁿ tjañjoomꞌ tsꞌoom. Ndoꞌ aa tsuuꞌ tsꞌoom cwanti nnꞌaⁿ ndimꞌaⁿ jeꞌ ljoꞌ yuu na jnaaⁿ jeꞌ? Ñecwii xjeⁿ ntyjiiyaaⁿ sa̱a̱ ljoꞌ ꞌnaⁿ matjoom na mꞌaaⁿ luaꞌ jeꞌ? Na cwicoñe naquiiꞌ ntsaachom ñjoom, sa̱a̱ tjañjoomꞌ tsꞌoom waaꞌ tsotyeeⁿ mꞌaⁿ cwanti tiꞌntyjeeⁿ. ꞌOm tiꞌntyjeeⁿ mꞌaⁿ. Catseitiuuꞌ nnꞌaⁿya, xeⁿ na jeꞌ tiñetseiyuꞌ ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿya na nntseiyuꞌ tsꞌaⁿ chaꞌ na nluiꞌnꞌmaaⁿñe. Quia na nncueꞌntyjo̱ na nncꞌoo nnꞌaⁿ quiiꞌ bꞌio, joꞌ joꞌ nncjaañjoomꞌ nnꞌaⁿya ndoꞌ nncjaañjoomꞌ tsꞌomꞌ ñꞌoomwaañe jeꞌ. Nncjaañjoomꞌ tsꞌomꞌ ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿya jeꞌ cwaaⁿ ꞌnaⁿ na ꞌu tinda̱a̱ ntsaꞌ. Ndoꞌ tueꞌ tsueꞌtsjoomwaꞌ. Ndoꞌ juu tsaⁿtyaꞌñeeⁿ quia na mañjoom ljoꞌ, aa nquiuꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ tcaaⁿ? Ndiꞌ tcaaⁿ na nncaljo ndaa na nncꞌom. Tsoom nnom Abraham xeⁿ na cwito nnda̱a̱ ta, cajñomꞌ Lázaro chjoo mꞌaⁿꞌ. Meiiⁿ na cweꞌ na ndaa nomtsꞌo̱o̱ⁿ ndyo nchjeeñe ꞌndyo̱ya ñjaaⁿñe jnda̱ tcaaⁿ tsaya. Chiuuwaa tso Abraham? Ndoꞌ majeꞌ wjaañꞌom caja ndaateiⁿ. Cwaaⁿ ꞌnaⁿ na xjeⁿ quiwaꞌti ꞌu? Ndaatsuu tiyuuꞌ. Ndaatsuu ndoꞌ ndaateiⁿ. Cweꞌ ndoꞌ majeꞌ jñom Lázaro cweꞌ quia cwiluii xomꞌm. Chiuuwaa jeꞌ? Ñecwii ñꞌoom jndii tsaⁿtya: ꞌU jndaya, cjaañjoomꞌya tsꞌomꞌ xeⁿ na tsuuꞌ tsꞌomꞌ. Ljoꞌ ꞌnaⁿ ñesaꞌ xjeⁿ na ñetꞌomꞌ tsjoomnancue, mandoꞌ jeꞌ. Ljoꞌ ꞌnaⁿ ñesaꞌ. Tsaⁿtya matjañjoomꞌ tsꞌoom chiuu ya ñetcwaaⁿꞌaⁿ. Ndoꞌ juu ñꞌoom na ñequitsonaꞌ na ya ñetcwaaⁿꞌaⁿ nnꞌaⁿya, quia na nntsquiee jaa jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, jndaya nntso Tyꞌo̱o̱tsꞌom: Cjaañjoomꞌ tsꞌomꞌ quia ꞌu na ñetꞌomꞌ tsjoomnancue ljoꞌ ꞌnaⁿ ñesaꞌ. Ljoꞌ ꞌnaⁿ nncjaañjoomꞌ tsꞌomꞌ ꞌu jeꞌ? Nncjaañjoomꞌ tsꞌomꞌ cwanti natia na jeeⁿ ya ntyjiꞌ na ꞌu saꞌ, mando jeꞌ. Joo nncjaañjoomꞌ tsꞌomꞌ, nchii nncjaañjoomꞌ tsꞌomꞌ chiuu tyandyuꞌ chiuu ya ñetcwaꞌ. Meiiⁿ na jñeeⁿꞌndye nnꞌaⁿ na jeꞌ na mꞌaⁿna tsjoomnancuewaañe, nchaaꞌ cwilꞌana yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Nchaaꞌ cwilꞌana yuu na ya, cwilꞌana ꞌnaⁿ natia, ndoꞌ juu natia na macheꞌ luaꞌ chaꞌxjeⁿ cwii na tyandyuꞌ nnꞌaⁿya. Quia na nntquieeya ljoꞌ nncjaañjoomꞌ nꞌo̱o̱ⁿya, sa̱a̱ ñꞌoom cwilana̱a̱ⁿya luaꞌ, tachii cantyja ꞌnaaⁿꞌ seiiꞌ tsꞌaⁿ luaꞌ juu tsꞌaⁿ luaꞌñe. Ee juu seiiꞌ tsꞌaⁿ luaꞌ cweꞌ cwii ꞌnaⁿ na cwiwilꞌueeꞌñe tsꞌaⁿ na ya mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ tyuaawaañe, sa̱a̱ espíritu ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ luaꞌ na mayuuꞌcheⁿ na juu tsꞌaⁿ. Luaꞌ na mayuuꞌcheⁿ na juu tsꞌaⁿ. Joꞌ chii ja ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿya na ꞌu nntseiyuꞌ cha na nnda̱a̱ nluiꞌnꞌmaaⁿndyuꞌ, cwilana̱a̱ⁿya ndyeyu ntyja ꞌnaⁿꞌ ꞌu, nchii ntyja ꞌnaaⁿꞌ seiꞌtsꞌo ꞌnaⁿꞌ. Ee seiꞌtsꞌo ꞌnaⁿꞌ luaꞌ, cweꞌ tyuaa luaꞌ. Chiuucheⁿ na ꞌu waꞌ, aa na canchiiꞌndyuꞌ, aa na cantoomndyuꞌ, aa na cajaaⁿndyuꞌ, aa na weendyuꞌ, aa na catꞌa̱a̱ndyuꞌ, aa na ndyeendyuꞌ, aa na tꞌmaaⁿndyuꞌ, chiuucheⁿ na ꞌu waꞌ luaꞌ, cweꞌ tsꞌo luaꞌ. Chaꞌljeiya chaꞌtsondyo̱ manquiuuꞌ ñꞌoomwaꞌ. Cweꞌ tsꞌo luaꞌ, nntyꞌiaaꞌ tsꞌaⁿ cwii yuscu, jnda̱ cheⁿ ndya maneiⁿncooꞌ canchiiꞌñe. Jnda̱ cheⁿ hasta maxjeⁿ majeꞌ sꞌaanaꞌ na neiⁿncooꞌñe ee na canchiiꞌñe. Sa̱a̱ ljoꞌ ꞌnaⁿ jom? Tsꞌo luaꞌ, tsꞌo canchiiꞌ luaꞌ. ꞌU majndeiꞌto mantyꞌiaꞌ cwii yuscu na luaaꞌ waⁿ na neiⁿncooꞌ canchiiꞌñe, ndya neiⁿncooꞌ ntyjiꞌ jom. Tsꞌo jom, cweꞌ tsꞌo jom. Sa̱a̱ xeⁿ na ꞌu mantyꞌiaꞌ jom, nchaaꞌ matseitiuꞌ matsuꞌ ndyancooꞌ tsꞌowaꞌ, tsꞌo canchiiꞌ. Nchaaꞌ matseitiuꞌ sa̱a̱ tsꞌoo jom nnꞌaⁿya. Ee tsꞌaⁿ jom, naquiiꞌñe joꞌ mꞌaaⁿ na jom na tsꞌaⁿ jom. Cwaaⁿ ꞌnaⁿ na cwileina̱a̱ⁿya na macaⁿnaꞌ na nljoya ndoꞌ macaⁿnaꞌ na nncwaa na ya ntyja ꞌnaaⁿꞌ, joꞌ na mꞌaaⁿ naquiiꞌ tsꞌowaꞌ. Ndoꞌ joꞌ ñꞌoom na cwileina̱a̱ⁿya, meiiⁿ na canchiiꞌñe, meiiⁿ na sꞌaaꞌ tsꞌoom, meiiⁿ na scuuꞌ tsꞌoom, sa̱a̱ xeⁿ ticwaa ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom naquiiꞌ tsꞌoom, jñeꞌñe, ntyꞌiaꞌñe. Meiiⁿ na cwajndii waⁿ, meiiⁿ na cantoomñe, meiiⁿ na catꞌa̱a̱ñe, meiiⁿ na tineiⁿncooꞌñe na cwintyꞌiaa nnꞌaⁿ jom, sa̱a̱ xeⁿ ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na waa quiiꞌ tsꞌoom jeꞌ, jnda̱cheⁿ mayaꞌ cjañjoomꞌ nꞌomꞌyoꞌ. Lázaro cwileina̱a̱ⁿya quia na tꞌoom tsjoomnancuewaañe, matso ljeii ñechom ntyjeꞌ. Chiuu waa waa ñecatsonaꞌ tsꞌaⁿ na chuu ntyjeꞌ jeꞌ? Aa neiⁿncooꞌñe tsꞌaⁿ, cwajndii waañe tsꞌaⁿ, tsꞌiaaⁿñe tsꞌaⁿ, cꞌeeñe tsꞌaⁿ. Sa̱a̱ juu Lázaro meiiⁿ na luaaꞌ cꞌeeñe, sa̱a̱ naquiiꞌ tsꞌoom jeꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ waa? Matseiyoomꞌm quio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ndoꞌ joꞌ quia na tueⁿꞌ jeꞌ na tjaaⁿ cañoomꞌluee, majndye nnꞌaⁿ cwilaꞌtiuu nnꞌaⁿ xeⁿ na juu joꞌ, na juu tsaⁿjñeⁿ mꞌaⁿꞌ na tjaaⁿ joꞌ cañoomꞌluee ee ntyja ꞌnaaⁿꞌ na jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ jñeⁿꞌñe, joꞌ na tjaaⁿ cañoomꞌluee, nchii joꞌ nnꞌaⁿya. Mati cwilaꞌtiuu nnꞌaⁿ na juu tsaⁿtya tjaaⁿ quiiꞌ wio ee ntyja ꞌnaaⁿꞌ na teinomꞌ tyañe, nchii joꞌ, nchii ee na tyañe ꞌnaⁿ na tjaaⁿ quiiꞌ wio, ee titseiyoomꞌm ñꞌoom na nntseiyuꞌ tsꞌaⁿ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ndoꞌ ja cwileina̱a̱ⁿya ñꞌoom na nntseiyuꞌ tsꞌaⁿ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, na nntseiyuꞌ tsꞌaⁿ ñequio Cristo. Ndiꞌ matso juu tsaⁿtyaꞌñeeⁿ xjeⁿ na ñjoom quiiꞌ chom wiowaꞌ. Xeⁿ na xonda̱a̱ ta na nndyoꞌndii Lázaro ndaatioo ñjaaⁿñe na nncꞌuaya, sa̱a̱ lꞌue tsꞌo̱ⁿya cjaanaaⁿꞌaⁿ tsjoomnancue. Catseineiiⁿ nda̱a̱ ꞌom tiꞌntyjo̱ na ndicwaⁿ mꞌaⁿ. Ee xeⁿ na nncueⁿ joꞌ joꞌ mantyjiya na nlaꞌyuꞌna. Luaaꞌ machꞌeenaꞌ quiiꞌ tsꞌo̱ⁿya, matso tsaⁿtya. Luaaꞌ matseineiⁿ tsaⁿtya ee jom ljoꞌ manñjoom. Ee jeꞌ macoꞌwiꞌnaꞌ jom, joꞌ seitioom xeⁿ na nlcwi cwii tsꞌaⁿ na jnda̱ tueꞌ, maxjeⁿ nlaꞌyuꞌ naⁿꞌñeeⁿ. Joꞌ na tso Abraham jeꞌ, mawaa ljeii na cwileiñꞌom naⁿꞌñeeⁿ na tqueⁿ na ljeii profeta. Mawaa ljeii na cwileiñꞌomna na saaljeii Moisés. Aa waa na matseitjo̱ⁿnaꞌ jeꞌ? Tjaꞌnaⁿ, sa̱a̱ xeⁿ na tiñendyena ñꞌoom ndyuee profeta, tiñendyena ljeii na tqueⁿ Moisés, meiⁿ cwii nndaꞌ Lázaro mꞌaⁿꞌ. Aa nlaꞌyuꞌna jeꞌ? Xolaꞌyuꞌna, ee maxjeⁿ nchii nnꞌaⁿ ñelaꞌyuꞌ joona. Joꞌ chii juu ñꞌoom na nntseiyuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnꞌaⁿya, luaa ñꞌoom na jndyencue na macaⁿnaꞌ na ꞌu nncjaaquieeꞌñe na ntseixmaⁿꞌ tmaaⁿꞌ cwentaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Luaa ñꞌoom na jndyencue na macaⁿnaꞌ na jaaquieeꞌndyuꞌ. Sa̱a̱ tintseitiuꞌ na nntsuꞌ jeꞌ na nncwandoꞌ, na seiꞌtsꞌo ꞌnaⁿꞌ nncwandoꞌ. Nchii joꞌ ñꞌoom na macwjiꞌ cwenta. ꞌNaⁿ na nncwandoꞌ na cwileina̱a̱ⁿya joꞌ na nncwandoꞌ ꞌu jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Seiꞌtsꞌo ꞌnaⁿꞌ xjeⁿ na ꞌootꞌiuu nnꞌaⁿ seiꞌtsꞌowaꞌ yuu na ꞌootꞌiuunaꞌ, majoꞌ nndyuiꞌnaꞌ, majoꞌ nto̱ꞌnaꞌ. Majoꞌ cwitsu ntyja ꞌnaaⁿꞌ. Sa̱a̱ ꞌu na mayuuꞌ tsꞌaⁿ ꞌu, joꞌ ꞌu nncueꞌ jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nñequiaꞌ cwenta jom, nñequiaꞌ cwenta nnom jom ljoꞌ ꞌnaⁿ na ꞌu saꞌ xjeⁿ na tandoꞌ tsjoomnancuewaañe. Aa jndiꞌ, aa seitꞌmaaⁿꞌndyuꞌ, aa seiyuuꞌ, aa seiñꞌoomꞌndyuꞌ oo aa tjaaꞌnaⁿ. Joꞌ na ꞌu nntsuꞌ, tachii ñꞌoom seiꞌtsꞌo ꞌnaⁿꞌ cwilana̱a̱ⁿya. Joꞌ chii ja ñꞌoom najndyee na macaⁿnaꞌ nntyꞌiaaya nnꞌaⁿya chaꞌ na nnda̱a̱ tseiquieeꞌ naquiiꞌ tmaaⁿꞌ na nntseiyuꞌ tsꞌaⁿ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Joꞌ macaⁿnaꞌ nntseiyuꞌ tsꞌiaaⁿ na sꞌaa Cristo nacjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ. ꞌNaⁿ na sꞌaa Moisés na tyꞌioom catsuuxjo, luaꞌ cwii ꞌnaⁿ na maꞌmo̱ⁿnaꞌ ee luaaꞌ nntjom Cristo na nntyꞌioomna jom tsꞌoomꞌnaaⁿ. Xeⁿ na joo naⁿꞌñeeⁿ tyonꞌmaaⁿna na tquii canduu joona tiempoꞌñeeⁿ na tyontyꞌiaana catsuuxjoꞌñeeⁿ, jeꞌ jeꞌ nnꞌaⁿ na ntyꞌiaa Cristo na ñom cjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ, nnꞌmaaⁿna mati. Nnquindyo ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ na nncueeꞌ tsꞌaⁿ, nncwandoꞌ tsꞌaⁿ, sa̱a̱ joꞌ cwilana̱a̱ⁿya ntyja ꞌnaaⁿꞌ espíritu tsꞌaⁿ, nchii ntyja ꞌnaaⁿꞌ seiꞌtsꞌo ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ. Cwatindyo cwilaꞌtꞌmaaⁿꞌndyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Mañeeⁿ juu capítulo 3 ndoꞌ versículo 18, ꞌñeeⁿ juu na maleiñꞌoom Biblia joꞌ tseiꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ versículo 18 na nnda̱a̱ya ñequio 19, ñequio ñomtsco chiuu waa matsonaꞌ, matsonaꞌ ñjaaⁿ ñequio ñomndaa. Versículo 18 ñequio 19, meiiⁿ cwiiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na nntseiyuꞌ ñequio ja. ꞌÑeeⁿ juu matseineiⁿ nda̱a̱ya? Nquii Cristo. Matsonaꞌ, meiiⁿ cwiiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na nntseiyuꞌ ñequio ja. Candyeꞌyoꞌ jeꞌ. Ticatꞌuii Tyꞌo̱o̱tsꞌom juu cantyja ꞌnaaⁿꞌ jnaaⁿꞌ, sa̱a̱ meiⁿquia tsꞌaⁿ na tiñeꞌtseiyuꞌ, jeꞌ mamatꞌuiinaꞌ juu cantyja jnaaⁿꞌ, ee na tiñeꞌtseiyuꞌ ñꞌeⁿndyo̱ na macanda̱ ja cwiluiindyo̱ jnaaⁿ. Cwiluiiya amén. Waa cwii wendyee nnom ñꞌoom na nntjeiiꞌa cwenta ñjaaⁿñe nnꞌaⁿya. Meiiⁿ cwiiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na nntseiyuꞌ ñequio ja, matso Ta Jesucristo, ticatꞌuii Tyꞌo̱o̱tsꞌom juu cantyja jnaaⁿꞌ, sa̱a̱ meiⁿquia tsꞌaⁿ na tiñeꞌtseiyuꞌ cwaaⁿcheⁿ nntꞌuiinaꞌ juu? Jeꞌ mamatꞌuiinaꞌ juu. Xeⁿ na nntjeiiꞌyoꞌ cwenta nnꞌaⁿya, tsꞌaⁿ na matseiyuꞌ ñequio Cristo, ndoꞌ tsꞌaⁿ na mꞌaaⁿcje ljoꞌ ñꞌoom na matsa̱ꞌntjom Cristo, hasta jeꞌcheⁿ na ñemꞌaaⁿya tsjoomnancuewaañe, ya mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ. ¿Aa mayuuꞌ aa tiyuuꞌ? Ya mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ. Naquiiꞌ waꞌ, ñequio scuꞌ, ñequio ntseindaꞌ, ñequio saꞌ, wacheⁿndyo̱ mꞌaⁿ, ee Cristo mꞌaaⁿñe. Cristo cwilaꞌyuuꞌa ñꞌeⁿñê, jom jnda̱ toꞌño̱o̱ⁿya. Joꞌ na ya mꞌaaⁿya, tjaꞌnaⁿ yuu matꞌuiinaꞌ ja naquiiꞌ nawiꞌ. Tjaꞌnaⁿ cwii xuee na nleixueendyo̱ wꞌaancjo mꞌaaⁿya, tjaꞌnaⁿ cwii xuee na nleixueendyo̱ niom cantsaa nda̱a̱ya ee ñejno̱o̱ⁿndyo̱, ee ñjaaⁿ naquiiꞌ wꞌaaya Cristo mꞌaaⁿ. Sa̱a̱ nnꞌaⁿ na tiñeꞌlaꞌyuꞌ ñequio Cristo, jeꞌ mamatꞌuiinaꞌ joona cantyja ꞌnaaⁿ jnaaⁿna, cweꞌ tomti ee na tiñeꞌlaꞌyuꞌna na macanda̱ Cristo cwiluiiñe Jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Sa̱a̱ ¿aa cwilaꞌno̱ⁿꞌ nnꞌaⁿ na joꞌ matꞌuiinaꞌ joona jeꞌ? Jeꞌ cweꞌ tomti jnaaⁿ na tiñeꞌlaꞌyuꞌna, jeꞌ mamatꞌuiinaꞌ joona. Jeꞌ mamanato na niom nawiꞌ na mꞌaaⁿꞌ. Tiya mꞌaaⁿꞌ ñequio scuꞌ, tiya mꞌaaⁿꞌ ñequio saꞌ, tiya mꞌaaⁿꞌ ñequio ntseindaꞌ, tiya mꞌaaⁿꞌ ñequio tsotyeꞌ, tiya mꞌaaⁿꞌ ñequio tsoꞌndyoꞌ, tiya mꞌaaⁿꞌ ñequio nnꞌaⁿ, ee na tiñeꞌtseiyuꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Majndeiicheⁿ quia na nntycwiindyuꞌ tsjoomnancuewaañe jeꞌ, ¿aa matseitiuꞌ jeꞌ na nncwajndyeꞌ jeꞌ? Xeⁿ na jeꞌ jnda̱ mawaa ꞌnaⁿ jnda̱ mamaꞌmo̱ⁿnaꞌ na ꞌu tsꞌaⁿ na mꞌaaⁿ naquiiꞌ nawiꞌ, quia na nncoꞌxeⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnꞌaⁿ majndeiicheⁿ quiiꞌ bꞌio wjaꞌ, nnꞌaⁿya. Cwaaⁿ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ nleilꞌueeꞌndyo̱ jeꞌ, catseiyuꞌ ñequio Cristo, chaꞌ na mañejoom na nnaⁿ na ya mꞌaaⁿꞌ jeꞌ, ndoꞌ mana nnaⁿ na ya nncꞌomꞌ jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Chaꞌtso ꞌnaⁿ na ya nntꞌuiinaꞌ ꞌu ñjaaⁿñe, taxotꞌuiinaꞌ ꞌu, ee na matseiyuꞌ ñequio Cristo. ¿Aa jndye ꞌnaⁿ macaⁿnaꞌ nntsaꞌ jeꞌ? Nntseiyuꞌ, tatilaꞌtiꞌ. Ljoꞌ ñꞌoom ñecatso ñꞌoom na nntseiyuꞌ. ¿Aa cweꞌ tomti na matseiyuꞌ nncueeꞌ? Ljeii matsonaꞌ, xeⁿ matseiyuꞌ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom mꞌaaⁿñe, xeⁿ na matseiyuꞌ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom na jneiⁿ, ya na matseiyuꞌ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom mꞌaaⁿñe, ee mati naⁿjndii macweꞌ laꞌtiꞌ cwilaꞌyuꞌna. Mandoꞌ jeꞌ, xeⁿ na matseiyuꞌ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom mꞌaaⁿ, ya na macheꞌ na luaaꞌ, sa̱a̱ catseiꞌno̱ⁿꞌ, mancꞌiaꞌ tsaⁿjndii. Mancꞌiaꞌ naⁿjndii, ee mati joona cwilaꞌyuꞌna na mꞌaaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, maxjeⁿ cwilaꞌyuꞌna, sa̱a̱ ¿aa cwilꞌana yuu na lꞌue tsꞌoom jeꞌ, chaꞌ na nnda̱a̱ nntseixmaⁿꞌ na tsꞌaⁿ matseiyuꞌ? Nchii na matseiyuꞌ, cweꞌ na matseiyuꞌ na mꞌaaⁿñe, sa̱a̱ tsꞌaⁿ na matseiyuꞌ, ee tsꞌaⁿ na matseiyuꞌ ljoꞌ na matso Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nntsꞌaa, joꞌ machꞌee. Joꞌ machꞌee maxjeⁿ cweꞌ ꞌendyo̱ juu, maxjeⁿ nntseiyuꞌ, ndoꞌ joꞌ na matseiyuꞌ jeꞌ. Macwiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na titseiñꞌoomꞌñe na nntseiyuꞌ, jeꞌ mamatꞌuiinaꞌ juu cweꞌ tomti cantyja ꞌnaaⁿꞌ na tiñeꞌtseiyuꞌ. Cwii tsꞌaⁿ catseiꞌnaaⁿꞌya juu, mañejuu capítulo 3, cweꞌ na versículo 36. Aa na ñequio ñꞌoomtsco, aa na ñequio ñꞌoomndaa, cwaaⁿ na ꞌu nleityuaaꞌ. 3 ndoꞌ 36. Aleluya, amén. Mandiꞌ jeꞌ na. Jeꞌ nda̱a̱ nntsꞌaa na ꞌu mamꞌaaⁿꞌ naquiiꞌ tsꞌomꞌ matseitiuꞌ, aa mayuuꞌcheⁿ na nntsꞌaa tsꞌaⁿ matseiyuꞌ. Ndyocheⁿ ndya jnaaⁿꞌ na nluee nnꞌaⁿ na tsꞌaⁿ matseiyuꞌ ja, matseityꞌuenaꞌ ja. Joꞌ chii quitsꞌaya quia na nntso tsꞌaⁿ: "¿Aa yuuꞌ macaꞌ watsꞌom ljuꞌ, aa yuuꞌ tsꞌaⁿ matseiyuꞌ ꞌu?" Maxjeⁿ cweꞌ quitsjo̱to̱ quica cweꞌ tquia xjeⁿ. Maxjeⁿ quia na nntsjo̱ na joꞌ, tiñecwjiꞌyuuꞌndyo̱. Sa̱a̱ xeⁿ nlaꞌnaaⁿya ljeii na matsonaꞌ: "Macwiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na tiñecwjiꞌyuuꞌñe ntyja ꞌnaⁿya ñjaaⁿ tsjoomnancue, mati ja jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom cañoomꞌluee ndoꞌ jo nda̱a̱ ángeles." ¿Chiuu waa matso Cristo? "Nntsjo̱ nda̱a̱ ángeles cweꞌ ticwajnaⁿꞌ ja tsaⁿmꞌaaⁿꞌ." Sa̱a̱ xeⁿ na ñjaaⁿ macwjiꞌyuuꞌñe ntyja ꞌnaaⁿꞌ Cristo, quia na nntsquia̱a̱ laꞌñeⁿ Cristo nntsoom: "Mayuuꞌ joꞌ tsaⁿmꞌaaⁿꞌ, mati ja wajnaⁿꞌa jom." Ndoꞌ jeꞌ, meiⁿcwiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na matseiyuꞌ ñequio Jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom, matseixmaⁿ tsꞌaⁿ na ticantycwii na wandoꞌ, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ jeꞌ? Meiⁿcwiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na matseiyuꞌ ñequio Jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom matseixmaⁿ na ticantycwii na wandoꞌ, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ wandoꞌ jeꞌ? Añmaaⁿꞌ tsꞌaⁿ. ¿Chiuu waa matso ljeii ñꞌoomtsco, aa majoꞌti matsonaꞌ? ꞌÑeeⁿ juu maleiꞌñꞌoom Biblia ñꞌoomtsco, chiuu waa na, yuu na matsonaꞌ añmaaⁿꞌ. Versículo 36, tseiꞌnaⁿꞌ ñequio ñꞌoomtsco. Tomti na matsonaꞌ waa vida eterna ntyja ꞌnaaⁿꞌ juu tsꞌaⁿ. Sa̱a̱ joꞌ tsꞌaⁿ na nntseiyuꞌ, joꞌ ticatsonaꞌ añmaaⁿꞌ oo seiꞌtsꞌo ꞌnaaⁿꞌ. Sa̱a̱ joꞌ ljeii ñꞌoomtsco tomti matseineiⁿnaꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ juu tsꞌaⁿ na ndyeyu. Calaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ nnꞌaⁿya, luaa cwilaneiiⁿ ntyja ꞌnaⁿꞌ ꞌu. Ee ntyja ꞌnaaⁿꞌ añmaaⁿ, joꞌ luaꞌ na ꞌu. Ndoꞌ seiꞌtsꞌo jeꞌ, nchii ꞌu luaꞌ. Añmaaⁿ, joꞌ luaꞌ na ꞌu. Tsꞌaⁿ na nntseiyuꞌ ñequio Jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom matseixmaⁿ na tintycwii na wandoꞌ, sa̱a̱ tomti ee na nntseiyuꞌ tsꞌaⁿ. Sa̱a̱ ꞌñeeⁿ juu na titseiñꞌoomꞌñe na nntseiyuꞌ ñequio Jnaaⁿ. Tsaⁿꞌñeeⁿ, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ matsonaꞌ jeꞌ? ¿Aa nndaaꞌ na nncwandoꞌ wa tjaꞌnaⁿ? Xocandaaꞌ na nncwandoꞌ añmaaⁿꞌ. Tyeⁿ waa na matseiwꞌii Tyꞌo̱o̱tsꞌom juu. ¿Aa lꞌue nꞌom ꞌo na nntseiwꞌii Tyꞌo̱o̱tsꞌom jaa, oo aa lꞌue nꞌomꞌyoꞌ na nñequiaaⁿ na nntando̱o̱ꞌa? ¿Chiuu waa na neiⁿncooꞌ nquiuꞌ ꞌo, nnꞌaⁿya? Xeⁿ na nntando̱o̱ꞌa, xeⁿ na ntyjaaꞌ nꞌom na nlaxmaaⁿya na nntando̱o̱ꞌa, calayuuꞌa quio jom chaꞌ na nntando̱o̱ꞌa. Ee xeⁿ tilayuuꞌa quio jom, xotoꞌño̱o̱ⁿya na tintycwii na nntando̱o̱ꞌa, ñecwii waa ꞌnaⁿ na waa nacjooya, na matseiwꞌii Tyꞌo̱o̱tsꞌom jaa. Calaꞌnaaⁿꞌndyo̱ ñꞌeⁿ nacjooꞌ libro Marcos. Cwilana̱a̱ⁿtyeⁿya ñꞌoom cantyja ꞌnaaⁿꞌ na nleitsꞌoomñe tsꞌaⁿ oo na nlcweꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ. Marcos capítulo 16 ndoꞌ versículo 16. Marcos 16, versículo 16 ñequio 17, ñewe versículo chjoo. Na nleiꞌnaaⁿya, aa maaⁿ cwiicheⁿ tsꞌaⁿ na nnda̱a̱ nntseiꞌnaaⁿ joꞌ joꞌ. 16 ñequio 17. ¿Chiuuwaa matsonaꞌ? Versículo 16 matsonaꞌ, queⁿꞌyaꞌyoꞌ cwenta, luaa jeꞌ tsatsquieeya ljoꞌ ꞌnaⁿ caⁿnaꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ na nncjaaquieeꞌñe tsꞌaⁿ ntyja ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nnꞌaⁿya. ¿Aa macaⁿnaꞌ liaa canchiiꞌ cwilꞌuuya teiquiuuꞌ, aa macaⁿnaꞌ sca, aa macaⁿnaꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ ntꞌomcheⁿ? Matso ljeiiwaañe: Juu tsꞌaⁿ na nntseiyuꞌ. Aa mandye jeꞌ cwaaⁿ ꞌnaⁿ: Tsꞌaⁿ na nntseiyuꞌ. Ndyontyjo̱ cwiicheⁿ ꞌnaⁿ, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ? Ndoꞌ nleitsꞌoomñe. Tsꞌaⁿ na nntseiyuꞌ ndoꞌ nleitsꞌoomñe, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ nndyo ntyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ? Nluiꞌnꞌmaaⁿñe, nnꞌaⁿya. Sa̱a̱ juu tsꞌaⁿ na ticatseiyuꞌ maxjeⁿ nntꞌuiityeⁿnaꞌ juu cantyja ꞌnaaⁿꞌ jnaaⁿꞌ. Jeꞌ chaꞌ na nnda̱a̱ nleitsꞌoomndyuꞌ, nntseiyuꞌ, nnꞌaⁿya, nntseiyuꞌ chaꞌ na ꞌu nnda̱a̱ nleitsꞌoomndyuꞌ. Ndoꞌ xeⁿ na teitsꞌoomndyuꞌ jeꞌ, ꞌu nncoꞌñomꞌ na tintycwii na nncwandoꞌ. Meiⁿchjoowiꞌ ticꞌoomnaꞌ chaꞌxjeⁿ na cwilue nnꞌaⁿ tsjoomnancue, nnꞌaⁿ cwilayuꞌ ntjeiⁿ mꞌaⁿꞌ. Naⁿmꞌaⁿꞌ meiⁿ na nnda̱a̱ naⁿmꞌaⁿꞌ tjaaꞌnaⁿ. Mandye jeꞌ, naⁿmꞌaⁿꞌ meiⁿcwii ꞌnaⁿmeiⁿꞌ tiliu naⁿmꞌaⁿꞌ. Meiⁿcwii joꞌ primera, segunda comunión, meiⁿcwii tiliuna. ¿Chiuu lꞌana maꞌoona cañoomꞌluee? Ndoꞌ joꞌ na matseiljeiⁿnaꞌ ntꞌomcheⁿ nnꞌaⁿ cwilue nnꞌaⁿ, xjeⁿ mayuuꞌ titsaa mꞌaⁿ nnꞌaⁿ cwilayuꞌ mꞌaⁿꞌ. Ee naⁿmꞌaⁿꞌ tiquinda̱a̱ꞌ naⁿmꞌaⁿꞌ, ta mꞌaaⁿ sto nꞌom nqueⁿ naⁿmꞌaⁿꞌ, ta mꞌaaⁿ na jndii quio naⁿmꞌaⁿꞌ, ee tiquinda̱a̱ꞌna. Hasta quiee nnꞌaⁿ cwilayuꞌ mꞌaⁿꞌ yocha nntsꞌaanaꞌ na jndii joona. Ndoꞌ ¿chiuuwaa matso ljeiiwaa jeꞌ? Juu tsꞌaⁿ na nntseiyuꞌ ndoꞌ nleitsꞌoomñe nluiꞌnꞌmaaⁿñe, sa̱a̱ juu tsꞌaⁿ na titseiyuꞌ, maxjeⁿ nntꞌuiityeⁿnaꞌ juu cantyja jnaaⁿꞌ. Tiliuuya tsꞌaⁿmꞌaⁿꞌ na tcweⁿ liaa canchiiꞌ, na taꞌntyjooꞌ chom sca ꞌnaaⁿꞌ na teitsꞌoomñe, aa mayuuꞌcheⁿ na lcweꞌ tsꞌoom, aa mayuuꞌcheⁿ na seiyoomꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ndoꞌ xeⁿ cweꞌ teitsꞌoomñetom jeꞌ, xeⁿ cweꞌ tomti na ñeluaꞌ, cwii comunión macaⁿnaꞌ na ꞌu nntsaꞌ. Ee ñꞌoom comunión ñequio ñꞌoomndaa ñequitsonaꞌ na nntseitjomꞌndyuꞌ ñequio Cristo, na nncꞌoomtjomꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Sa̱a̱ tiliuu juu tsꞌaⁿ jeꞌ, aa mayuuꞌ na machꞌee tsꞌaⁿ. Taꞌnaⁿ tsꞌaⁿ na nnda̱a̱ nncjaaquieeꞌ cañoomꞌluee xeⁿ na ticwitsꞌoomñe tsꞌaⁿ. Taꞌnaⁿ tsꞌaⁿ na nnda̱a̱ nncjaaquieeꞌ cañoomꞌluee, nnꞌaⁿ. ¿Chiuuwaa matseineiⁿnaꞌ joꞌ Hechos capítulo 2, versículo 38? Hechos capítulo 2 ndoꞌ versículo 38. Hechos capítulo 2, versículo 38. Aleluya, amén. Quia joꞌ tꞌo̱ Pedro nda̱a̱na, tsoom. Joꞌ na tsoom nda̱a̱na aa mꞌaaⁿ ñeljoꞌ xqueⁿ jeꞌ. Ticwiindyoꞌ ꞌo, ¿ljoꞌ na nlꞌaꞌyoꞌ? Mando̱ jeꞌ, jaluaꞌ cwiicheⁿ ñꞌoom na squia̱ndaꞌ jeꞌ. Ticwiindyoꞌ ꞌo macaⁿnaꞌ na ꞌnaⁿ najndyee, nlcweꞌ nꞌomꞌyoꞌ, nlcweꞌ nꞌomꞌyoꞌ jnaaⁿꞌyoꞌ, nda̱quia ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ ndyo jeꞌ? Cwitsꞌoomndyoꞌ. Sa̱a̱ aa cwiqueⁿyoꞌ cwenta chiuuwaa ꞌnaⁿ na cwiluii naquiiꞌntaaⁿya na jeꞌ. ꞌU meiⁿjndati cwii ñeeⁿ, nquinꞌoom xuee tuiindyuꞌ, cjaaꞌya nleitsꞌoomndyuꞌ, sa̱a̱ ¿cwaaⁿ lcweꞌ tsꞌomꞌ jeꞌ? Tso Pedro: Ticwiindyoꞌ ꞌo, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ nlꞌaꞌyoꞌ? Calcweꞌ nꞌomꞌyoꞌ najndyee, ndoꞌ nda̱quia jeꞌ ꞌo cwitsꞌoomndyoꞌ. Sa̱a̱ ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na cwilueꞌ nnꞌaⁿ jeꞌ na nncwjeeꞌ tsꞌaⁿ chaꞌ cjaaꞌ nda̱ꞌ. Sa̱a̱ ¿aa jnda̱ lcweꞌ tsꞌom jnaⁿꞌ, ndoꞌ aa jnda̱ seiyuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Sa̱a̱ xeⁿ cweꞌ ꞌu cwandiꞌ na jeꞌ na nncwjeeⁿꞌeⁿ na nntseineiⁿꞌeⁿ nnꞌaⁿ, mawjaꞌ ꞌu nnda̱ꞌ. Sa̱a̱ ndoꞌ na nlcweꞌ tsꞌomꞌ jeꞌ, ee najndyee macaⁿnaꞌ na nntseiyuꞌ, na jnda̱ we jeꞌ nlcweꞌ tsꞌomꞌ, na jnda̱ ndyee jeꞌ nleitsꞌoomndyuꞌ, na jnda̱ ñequiee jeꞌ vida eterna. Ndoꞌ jeꞌ, najndyee ljoꞌ ꞌnaⁿ nntsaꞌ, ya ljoꞌ nqua̱a̱ⁿya, nnꞌaⁿya, najndyee ljoꞌ ꞌnaⁿ ljeii na cwilaꞌnaaⁿya teiquiuuꞌ, meiⁿcwiꞌñeeⁿcheⁿ tsꞌaⁿ na ljoꞌ ꞌnaⁿ. Nntseiyuꞌ tsꞌaⁿ, jeꞌ jeꞌ matso Pedro: Ticwiindyoꞌ ꞌo jeꞌ, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ nlꞌaꞌyoꞌ? Calcweꞌ nꞌomꞌyoꞌ, nda̱ nda̱quia jeꞌ cwitsꞌoomndyoꞌ, nda̱ nda̱quia jeꞌ vida eterna. Mandoꞌ jeꞌ, ticwiindyoꞌ ꞌo macaⁿnaꞌ nlayuꞌyoꞌ, calcweꞌ nꞌomꞌyoꞌ, cwitsꞌoomndyoꞌ, ñequiaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeꞌ na nntandoꞌyoꞌ. ¿Yuu jeꞌ ñꞌeⁿ ñꞌoom liaa nchiiꞌ jeꞌ? ¿Yuu jeꞌ ñꞌeⁿ ñꞌoom sca jeꞌ? Ee ñꞌoom na macaⁿnaꞌ chaꞌ na ꞌu nnda̱a̱ nncjaaquieeꞌ ñequio ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom: nntseiyuꞌ, nlcweꞌ tsꞌomꞌ, cwitsꞌoomndyuꞌ, nncwandoꞌ jeꞌ. Aa ya cwilaꞌno̱o̱ⁿꞌa? Ajaaⁿ. Ñequiee ndyee nnom ꞌnaⁿwaa na macaⁿnaꞌ nntsaꞌ. Taꞌnaⁿ cwaa na jndye nnom ljoꞌ na nntsaꞌ, ñendyee nnom. Nntseiyuꞌ, nlcweꞌ tsꞌomꞌ, ncwitsꞌoomndyuꞌ, majnda̱ tueꞌ jeꞌ yuu, tintycwii na ncwandoꞌ. Tijoom nleitiuꞌyoꞌ nnꞌaⁿya ee ja ñetando̱o̱ꞌa ee ñeluiꞌnꞌmaaⁿndyo̱, ja majndeiito cja nleitsꞌoomndyo̱. Aa majuꞌ ꞌnaⁿ najndyee macaⁿnaꞌ na nntsaꞌ, aa majuꞌnaꞌ luaꞌñe? Juu na nleitsꞌoomndyuꞌ na waꞌ ꞌnaⁿ na jnda̱ ndyee juunaꞌ, ñetsonaꞌ juu na nleitsꞌoomndyuꞌ luaꞌ ꞌnaⁿ na cweꞌ manda̱ luaꞌ. Juu na nleitsꞌoomndyuꞌ luaꞌ ꞌnaⁿ na cweꞌ manda̱ na ꞌu nntsaꞌ. ꞌNaⁿ najndyee macaⁿnaꞌ na ꞌu nntseiyuꞌ. Ndoꞌ nda̱quia na jnda̱ we jeꞌ, nlcweꞌ tsꞌomꞌ. Na jnda̱ ndyee jeꞌ, cwitsꞌoomndyuꞌ, ncwandoꞌ jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. ꞌO nnꞌaⁿya canduꞌyoꞌ ntyꞌiaayoꞌ aa ljoꞌ nqueⁿ ꞌo. Najndyee ljoꞌ ꞌnaⁿ macaⁿnaꞌ nntsꞌaa tsꞌaⁿ? Nntseiyuꞌ tsꞌaⁿ. Na jnda̱ we jeꞌ? Nlcweꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ. Na jnda̱ ndyee jeꞌ? Nleitsꞌoomñe tsꞌaⁿ. Na cweꞌ manda̱ jeꞌ? Ncwandoꞌ tsꞌaⁿ oo nluiꞌnꞌmaaⁿñe tsꞌaⁿ. Mandoꞌ. Ja luaꞌ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ nleiꞌno̱ⁿꞌyaaya, tincꞌomꞌ na chjooꞌ tsꞌom tsuꞌ sa̱a̱ jeꞌ na jo̱ nleitsꞌoomndyo̱, yuu na jeꞌ liaameiiⁿñe na nncwe ja jeꞌ. Ndoꞌ chiuuwaa waa ñꞌoom na nntsjo̱ quia joꞌ jeꞌ, tomti xjeⁿ na nnta̱xꞌa̱a̱ya, aa jnda̱ seiyuꞌ quio Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Jnda̱ seiyuꞌa, jnda̱ seiyuꞌa. Jnda̱ seiyuꞌa na Jesucristo cwiluiiñe Jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom, jnda̱ seiyuꞌa na Jesucristo na tueeⁿ nacjooꞌ tsꞌoomnaaⁿ, jnda̱ seiyuꞌa na Cristo macwjiꞌnꞌmaaⁿñe, jnda̱ maya, jnda̱ seiyuꞌa. Ndoꞌ jeꞌ na jnda̱ seiyuꞌa, ja majnda̱ lcweꞌ tsꞌo̱ⁿya natia na matsꞌaaya, jeꞌ jeꞌ ja nleitsꞌoomndyo̱ jeꞌ. Seiyuꞌ, cweꞌ tsꞌomꞌ, teitsꞌoomndyuꞌ, vida eterna, nda̱ tueꞌ. Tsꞌaⁿ xcooñe ꞌu. Chaꞌ na joꞌ xuee na nncjaatinaꞌ nnꞌaⁿya, nchii na nncꞌo̱o̱ⁿya na tijndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿya, ljoꞌ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ na nlꞌaaya, cꞌo̱o̱ⁿya na jndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿya. Calaꞌnaaⁿndyo̱ nacjooꞌ libro Mateo capítulo 28, yuu na matseineiⁿnaꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ na nlcweꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ oo na nleitsꞌoomñe tsꞌaⁿ. Mateo capítulo 28, versículo 19 ñequio 20 nleiꞌnaaⁿya. Chiuuwaa matsonaꞌ versículo 19? Matsonaꞌ luaaꞌñe ñequio ñomndaa ñjaaⁿñe: Joꞌ chii catsaꞌyoꞌ na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ ticwii cwii ndyuaa, nñequiaꞌyoꞌ ñꞌoom na ya nda̱a̱na. Chaꞌ na ljoꞌ ꞌnaⁿ nlꞌana jeꞌ? Chaꞌ na nlaꞌyuꞌna ñꞌeⁿndyo̱. Ndoꞌ nda̱quia jeꞌ, calatsꞌoomndyoꞌ joona ñequio xueeꞌ Tsotya̱ya, ñequio xuee ja na jnaaⁿ, ndoꞌ ñequio Espíritu Santo. Ljoꞌ ꞌnaⁿ matseineiⁿ versículo 20 jeꞌ? Catꞌmo̱o̱ⁿꞌyoꞌ na calacanda̱na chaꞌtso ñꞌoom na jnda̱ tquiaya nda̱a̱ꞌyoꞌ, ndoꞌ cañjoomꞌ nꞌomꞌyoꞌ na mꞌaⁿya ñꞌeⁿndyoꞌ ticwii xuee hasta na ntycwii tsjoomnancue. Matsoom catꞌmo̱ⁿꞌyoꞌ. Aa cwantomti tsoom catsaꞌyoꞌ ndoꞌ catꞌmo̱ⁿꞌyoꞌ nda̱a̱na? Chiuuwaa matsoom jeꞌ? Na nlacanda̱na, luaꞌ cwiicheⁿ tiaꞌ jeꞌ. Jndyendye nnꞌaⁿ cwindye ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom tomti na neiⁿncooꞌ na cwindyena. Sa̱a̱ tsꞌaⁿ na nntseinda̱ jeꞌ. Ndoꞌ macaⁿnaꞌ jeꞌ na nndyena ñꞌoom na ya meiiⁿ ndiꞌ macaⁿnaꞌ na nlacanda̱na. Chaꞌtso ñꞌoom na Cristo jnda̱ tquiaaⁿ na nlacanda̱na. Joꞌ chii ñecatsonaꞌ quia na jnda̱ seiyuꞌ, jnda̱ lcweꞌ tsꞌomꞌ, jnda̱ teitsꞌoomndyuꞌ, jeꞌ mantyjiꞌ, mati macaⁿnaꞌ na nntseinda̱ꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom lꞌue tsꞌoom. Chaꞌ na joꞌ nntseinda̱ꞌ, nchii na ꞌu cweꞌ matseinda̱ꞌtoꞌ ntyja ꞌnaaⁿꞌ comuniónmeiⁿꞌ, ndoꞌ matiljeiꞌ ljoꞌ matseinda̱ꞌ. Ljoꞌ ꞌnaⁿ na nntseinda̱ꞌ? Nntseinda̱ꞌ jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom yuu na Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsa̱ꞌntjom, yuu na Tyꞌo̱o̱tsꞌom lꞌue tsꞌoom. Joꞌ na macaⁿnaꞌ na ꞌu nntseinda̱ꞌ. Nleiꞌnaaⁿya joꞌ Hechos capítulo 8 ndoꞌ versículo 36. Nnda̱a̱ya historia ꞌnaaⁿꞌ cwii tsꞌaⁿ na seiyuꞌ nnꞌaⁿya. Hechos capítulo 8, versículo 36 ñequio 38. Matsonaꞌ luaaꞌñe: Ndoꞌ yocheⁿ na cwiꞌoona nato, tquiena cwii joo yuu na waa ndaatioo. Yuu cwilaꞌno̱ⁿꞌa nnꞌaⁿ yuu na waa ndaatioo? Cwii tsjoꞌ, oo cwii jndaa, oo cwii joo, ajaaⁿ, oo cwii joo xoꞌ yuu na cwinaaⁿꞌ ndaatioo, oo yuu mꞌaaⁿ cwii jnda, nnda̱a̱ nlꞌuuya. Yocheⁿ na cwiꞌoona nato, tquiena cwii joo yuu na waa ndaatioo. Quia joꞌ matso tsꞌaⁿ Etiopía nnoom. Luaa tsoom nnom tsaⁿmꞌaaⁿñe: Cantyꞌiaꞌ ñjaaⁿ waa ndaatioo. ¿Aa waa na matseicuꞌnaꞌ na nleitsꞌoomndyo̱ya majeꞌndyo̱? Yocheⁿ na ꞌoona nato nnꞌaⁿya, ndoꞌ tquieñomna yuu waa tsjoꞌ. Aa xeⁿ na mayuuꞌ ñequio ndaatioo na macaⁿnaꞌ na nleitsꞌoomndyo̱, ndoꞌ ñjaaⁿ mantyꞌiaꞌ mꞌaaⁿ ndaatioo ñjaaⁿñe. ¿Chiuuwaa waa nlꞌuuya xeⁿ na macaⁿnaꞌ nleitsꞌoomndyo̱? Chiuuwaa matsoti ljeiiwaaꞌñe? Quia joꞌ matso Felipe nnom tsaⁿꞌñeeⁿ. Cwaaⁿ ñꞌoom najndyee taxꞌeeⁿ jeꞌ? Xeⁿ matseiyuꞌ ñequio na xcweeꞌ tsꞌomꞌ, nnda̱a̱ nleitsꞌoomndyuꞌ meiiⁿ na majeꞌndyo̱. Sa̱a̱ titsuuꞌ tsꞌomꞌ ñꞌoom najndyee na macaⁿnaꞌ ꞌu nntseiyuꞌ quio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ndoꞌ xeⁿ titseiyuꞌ, ¿chiuu nleitsꞌoomndyuꞌ jeꞌ? Matso Felipe: Xeⁿ na matseiyuꞌ ñequio na xcweeꞌ tsꞌomꞌ, nnda̱a̱ nleitsꞌoomndyuꞌ. Ljoꞌ ꞌnaⁿ tꞌo̱ tsaⁿꞌñeeⁿ jeꞌ? Matsoom: Matseiyuꞌa na Jesucristo cwiluiiñe Jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Quia joꞌ tsꞌaⁿ Etiopía sa̱ꞌntjoom na cameintyjeeꞌ tornom, jnda̱ chii wendyena tyꞌecwona. Ajaaⁿ, wendyena tyꞌecwona naquiiꞌ ndaatioo mana seitsꞌoomñe Felipe jom. Aleluya, amén. Jeeⁿ chii maneiⁿncooꞌ na nleiꞌnaaⁿya na teitsꞌoomñe. Wendye juu tsꞌaⁿ mꞌaaⁿñe, tsꞌaⁿ Etiopía mꞌaaⁿñe ñequio Felipe mꞌaaⁿ tyꞌecwena, matuona tsꞌom waso yuu ñjom ndaatioo, yuu ñjom tsonachjoo. Mana seitsꞌoomñe juu. ¿Yuu tyꞌena na seitsꞌoomñe? Tuona. Tuona quiiꞌ ndaa, mandiꞌ wena tuona. ¿Chiuu waa nluiiyuu na nleitsꞌoomñe ꞌu na nncuoꞌ quiiꞌ ndaa ndoꞌ cweꞌ tsꞌom sto ñjom ndaa waꞌ cwiicheⁿ tiaꞌ? Cwa cwiicheⁿ ꞌnaⁿ na cwilꞌana, ee juu na nleitsꞌoomndyuꞌ luaꞌ cwileina̱a̱ⁿya chaꞌxjeⁿ na jaantyꞌiuꞌndyuꞌ na ꞌu chaꞌxjeⁿ na tsꞌaⁿ ꞌu. Sa̱a̱ xeⁿ na ꞌu nluiꞌ quiiꞌ ndaa ꞌu tseixmaⁿꞌ tsꞌaⁿ xcooñe, joꞌ maꞌmo̱ⁿ ndaatioo waꞌ chaꞌxjeⁿ na cwii tseiꞌtsuaa na jaantyꞌiuꞌñe tsꞌaⁿ. Xeⁿ na nlꞌuuyaaya cwiicheⁿ tsꞌaⁿ seitsꞌoomñe ꞌu, cweꞌ tsꞌom waso ñjom ndaatioo waꞌ. Tioomnaꞌ xqueⁿꞌ nlꞌuuya. Matsoom matseitsꞌoomndyo̱ ꞌu ñequio xueeꞌ Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom ndoꞌ Jnaaⁿ Jesucristo ndoꞌ Espíritu Santo, sa̱a̱ cweꞌ xqueⁿꞌ tantyjo ndaatioo. Ñecatsonaꞌ tjaaꞌñe ꞌu naquiiꞌ tseiꞌtsuaa, cweꞌ xqueⁿꞌ ndiiꞌ quiiꞌ tseiꞌtsuaa. Cweꞌ xqueⁿꞌ. Seindye ntyꞌiaaꞌ na yuu mꞌaaⁿ tsꞌoo, cweꞌ xqueⁿ tsꞌoo ndiiꞌ quiiꞌ tseiꞌtsuaa, quii tsꞌoo jeꞌ chꞌeⁿ mꞌaⁿ. Ndoꞌ matseitiuu na majoꞌ tsꞌiaaⁿ na taꞌnaⁿ chiuu ya nlꞌana yuu na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Ee meiⁿ na macantyꞌiuꞌndye nnꞌaⁿ naquiiꞌ ndaa, cweꞌ nqueⁿ nnꞌaⁿ cooquiꞌ quiiꞌ ndaa. Quiee jeꞌ mꞌaⁿ nnꞌaⁿ chꞌeⁿ. Ndoꞌ Felipe mꞌaaⁿñe ñequio tsꞌaⁿ Etiopía quia na tyꞌecwena tornomꞌñeeⁿ na nleitsꞌoomñe tsaⁿmꞌaaⁿ, tuo̱na quiiꞌ ndaa mandye. Ndoꞌ mana seitsꞌoomñe Felipe jom, tuo̱na quiiꞌ ndaa, ñecatsonaꞌ ndaawaa nchii tsꞌoom tsuaꞌ ñjomnaꞌ, nchii tsꞌoom waso ñjomnaꞌ, nchii cwajñom tsaⁿmaⁿꞌ ndaatsjaꞌ jom ñequio tsona waꞌ. Tuo̱na quiiꞌ ndaa, ñecatsonaꞌ nchjeeñe tsaⁿmaⁿꞌ quiiꞌ ndaa, quia na jluiꞌ tsaⁿmaⁿꞌ jeꞌ tsꞌaⁿ xcoñe jom. Luaaꞌ na matseineiⁿ ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, jeeⁿ jeꞌ ñꞌoom na macaⁿnaꞌ nntjeiiꞌa cwenta nnꞌaⁿya, ndoꞌ ꞌu nntseitiuꞌ. Xeⁿ na mayuuꞌ na nleitsꞌoomndyuꞌ, ¿aa nnda̱a̱ nleitsꞌoomndyuꞌ jeꞌ? ¿Aa nnda̱a̱ nleitsꞌoomndyuꞌ oo tjaꞌnaⁿ? Xeⁿ na ꞌndaandyuꞌ nleitsꞌoomndyuꞌ, ¿aa nnda̱a̱ nntseiyuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom oo tjaꞌnaⁿ? Tijndo̱ꞌ tsꞌomꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ ya nntseiyuꞌ jeꞌ. Ndoꞌ ljeii matsonaꞌ na jndyee macaⁿnaꞌ na ꞌu nntseiyuꞌ ndoꞌ nleitsꞌoomndyuꞌ. Nntseiyuꞌ ndoꞌ nleitsꞌoomndyuꞌ, nntseiyuꞌ ndoꞌ nlcweꞌ tsꞌomꞌ ndoꞌ nleitsꞌoomndyuꞌ. Ndyee nnom ꞌnaⁿmeiⁿꞌ. Sa̱a̱ xeⁿ na ꞌndaandyuꞌ wiꞌ na tseiñꞌo̱o̱ⁿya ꞌu jeꞌ nlꞌuuya aa matseiyuꞌ, chaꞌxjeⁿ na sꞌaa juu Felipe mꞌaⁿꞌ taxꞌeeñe nnom tsꞌaⁿ Etiopía, matsoom: ¿Aa matseiyuꞌ, aa matseiyuꞌya tsꞌomꞌ? Tꞌo̱ tsaⁿꞌñeeⁿ, matsoom: Matseiyuꞌya tsꞌo̱o̱ⁿ na Jesucristo cwiluiiñe Jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Tꞌo̱o̱ⁿ, matsoom. Sa̱a̱ xeⁿ jnda̱ ñeeⁿ xuee tuiiñe cwaxeꞌ ꞌñom aa matseiyomꞌ jeꞌ, aa ntyjeeⁿ ljoꞌ ñꞌoom matseineiⁿ. Joꞌ na maꞌmo̱ⁿnaꞌ cwii tsꞌaⁿ na jnda̱ tueꞌntyjo̱ chuuꞌ, maꞌmo̱ⁿnaꞌ cwii tsꞌaⁿ na jnda̱ mamatseiꞌno̱ⁿꞌ na nntsꞌaa juu na macaⁿnaꞌ na nleitsꞌoomñe, nchii na cweꞌ nleitsꞌoomñeto tsꞌaⁿ. Tindyo cwilaꞌtꞌmaaⁿꞌndyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Calendaaꞌndyo̱ nacjooꞌ libro Hechos capítulo 26 ndoꞌ versículo 20. Waa cwiicheⁿ ñꞌoom na matseiwꞌiinaꞌ. Hechos capítulo 26 ndoꞌ versículo 20. Ꞌñeeⁿ juu tsꞌaⁿ na nnda̱a̱ nntseiꞌnaaⁿꞌ joꞌ joꞌ, catseiꞌnaaⁿꞌya tsꞌaⁿ nda̱a̱ya. Versículo waani 20. Aleluya, amén. Mayuuꞌcheⁿ na matseineiⁿjndaaꞌñenaꞌ, matso joꞌ Pablo ñjaaⁿñe: Najndyee seina̱ⁿya nda̱a̱ nnꞌaⁿ tsjoom Damasco tsjo̱ na, joꞌ na tsjo̱ nda̱a̱na, tsjo̱ na calcweꞌ nꞌomna. Jnda̱ luaꞌ ñꞌoom na cwilꞌuu jeꞌ. Meiⁿ chjoowiꞌ taꞌnaⁿ yuu cwaa ñꞌoom ꞌu cjaꞌ nleitsꞌoomndyuꞌ, cjaꞌ nda̱a̱. Sa̱a̱ mandiaꞌ jeꞌ ñꞌoom na nlcweꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ, cwiꞌndye nnꞌaⁿ naꞌ. Cwiꞌndye nnꞌaⁿ naꞌ. Ndoꞌ ¿ljoꞌ ñꞌoom ñecatsonaꞌ na nlcweꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ, nnꞌaⁿya? ¿Aa chaꞌtsondye jaa cwilaꞌno̱ⁿꞌya ljoꞌ ñꞌoom ñecatsonaꞌ na nlcweꞌ tsꞌomꞌ, oo aa cweꞌ luaꞌ jndyunaꞌ cweꞌ na teindyooꞌ nleitsꞌoomndyuꞌ ꞌu lcweꞌ tsꞌomꞌ? Sa̱a̱ ¿ljoꞌ joꞌ jeꞌ? Juu ñꞌoom na matsonaꞌ na nlcweꞌ tsꞌomꞌ, chaꞌxjeⁿ na ꞌu natia na ntjeiⁿ na ñesaꞌ ñetꞌoomnaꞌ, taxotsaꞌnaꞌ jeꞌ. Joꞌ na meiⁿ macameintyjeꞌ na macheꞌnaꞌ, ndoꞌ taxotsaꞌtinaꞌ. Joꞌ na maꞌmo̱ⁿnaꞌ ꞌu jeꞌ cwilcweꞌ tsꞌomꞌ. Ñecatsonaꞌ xeⁿ jnda̱ tyꞌoomndyuꞌ cwii nato na wjaꞌ, jnda̱ jndiꞌ na tachii joꞌ nato waꞌ jnda̱ tsuundyuꞌ, sa̱a̱ maxjeⁿ ñecwitco wjaꞌ jeꞌ. Joꞌ na nntsaꞌ, nato na wañjoomꞌ jnda̱ tsuundyuꞌ, tatseiꞌno̱ⁿꞌ yuu cwawjaꞌ. Matsuꞌ ja maxjeⁿ jo̱ ntyꞌia yuu tjeiꞌnaꞌ ja. Nchii joꞌ, ꞌu macaⁿnaꞌ nlcweꞌ. Ndoꞌ quia na jnda̱ lcweꞌ jeꞌ, ꞌu macaⁿnaꞌ jeꞌ nntꞌuiꞌ nato na mayuuꞌ nato na wjaꞌ, chaꞌ na ꞌu nncueꞌ yuu na ꞌu wjaꞌ. Joꞌ na matso Pablo: Tsjo̱ nda̱a̱ nnꞌaⁿ tsjoom Damasco na calcweꞌ nꞌomna jnaaⁿna. Cwiicheⁿ ñꞌoom na tsjo̱ nda̱a̱na cꞌoontyjo̱na naxeⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Cwiicheⁿ ñꞌoom mati tsjo̱ nda̱a̱na na calꞌana yuu na matyꞌiomyanaꞌ, chaꞌ na juu naⁿꞌñeeⁿ mꞌmo̱ⁿnaꞌ na mayuuꞌcheⁿ na jnda̱ ljoꞌ ꞌnaⁿ jeꞌ, na jnda̱ lcweꞌ nꞌomna mando̱ jeꞌ. Jeeⁿ majndye nnꞌaⁿ na mꞌaⁿ tiempo waa nnꞌaⁿya na cwinda̱a̱ nnꞌaⁿ na cowetsꞌoomndye nnꞌaⁿ. Mayuuꞌ na cowetsꞌoomndye nnꞌaⁿ, nchii na cantu. Ndoꞌ mayuuꞌ na jeeⁿ ya na nleitsꞌoomñe tsꞌaⁿ ee nncjoñom tsꞌaⁿ vida eterna. Sa̱a̱ xeⁿ titsꞌaa tsꞌaⁿ ꞌnaⁿ na matyꞌiomyanaꞌ jeꞌ, aa waa tiaꞌ oo tjaꞌnaⁿ? Xeⁿ tilcweꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ jnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ jeꞌ, yuu waa na mꞌmo̱ⁿnaꞌ tsꞌaⁿ na jnda̱ teitsꞌoomñe tsꞌaⁿ jeꞌ? Yuu waa na mꞌmo̱ⁿnaꞌ na jom tsꞌaⁿ jnda̱ lcweꞌ tsꞌom jnaaⁿꞌ? Chaꞌxjeⁿ quilue nnꞌaⁿ nda̱a̱ ncꞌiaana quia na cwitso na ndaa, cwiluena: ꞌU tsꞌaⁿ jnda̱ jnda̱a̱ ꞌu, ꞌu tsꞌaⁿ jnda̱ teitsꞌoomñe ꞌu, chiuu na jeeⁿ cwajndii matseineiⁿꞌ? Ndoꞌ tsꞌaⁿ na seinda̱a̱ ꞌu, nquii tsꞌaⁿ chaꞌ seineiⁿꞌ ꞌu, ndoꞌ chiuu na jeeⁿ cwajndii matseineiⁿꞌ? Joꞌ tsꞌiaaⁿ na cwajndii matseineiiⁿ, aa lcweꞌ tsꞌoom? Ee ticweꞌ tsꞌoom, mandoꞌ jeꞌ. Jom teitsꞌoomñe ee ñeluaaꞌ cwilue na macaⁿnaꞌ tsꞌaⁿ cwitsꞌoomñe. Sa̱a̱ ꞌnaⁿ na tisꞌa na matseineiiⁿ jeꞌ, ꞌnaⁿ na tisꞌa na machꞌeⁿ jeꞌ, nchaaꞌ tamañjeⁿꞌ. Ndoꞌ ñꞌoom na matso ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom calcweꞌ nꞌomꞌyoꞌ, tsantyjo̱o̱ya na xeⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom calꞌaꞌyoꞌ yuu na matyꞌiomyanaꞌ, chaꞌ na joꞌ na ꞌñeeⁿ mꞌmo̱ⁿnaꞌ na mayuuꞌcheⁿ na jnda̱ lcweꞌ nꞌomꞌyoꞌ. Ndyontyjo̱ na nleitsꞌoomndyo̱ jeꞌ. Mateo capítulo 3 versículo 8. Matseina̱ⁿtinaꞌ ñꞌoom na nlcweꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ. Chaꞌ na ꞌo nchii nlatiuꞌyoꞌ xeⁿ na mayuuꞌ na nleitsꞌoomñe tsꞌaⁿ, mañejom cwitsꞌoomndyo̱, ꞌaⁿꞌaⁿ. Mꞌaaⁿ ꞌnaⁿ najndyee na macaⁿnaꞌ na ꞌu nntyꞌiaꞌjndyee nnꞌaⁿya. Chiuuwaa matseina̱ⁿnaꞌ Mateo capítulo 3 versículo 8. Maquia cwii tsꞌaⁿ na nnda̱a̱ nntseiꞌnaaⁿꞌ joꞌ joꞌ. Najndyee ncuee na nncwaa ñꞌoom na ꞌu tsꞌaⁿ na jnda̱ jnda̱a̱ ꞌu, na ꞌu tsꞌaⁿ jnda̱ teitsꞌoomñe ꞌu. Najndyee luaa macaⁿnaꞌ caꞌndiꞌ na tisꞌa. Catsaꞌ yuu na ya, quia joꞌ mꞌmo̱ⁿnaꞌ na mayuuꞌcheⁿ na jnda̱ lcweꞌ tsꞌomꞌ, quia joꞌ nleitquiooꞌ na mayuuꞌcheⁿ na ꞌu jnda̱ teitsꞌoomndyuꞌ. Ee ꞌnaⁿ na tisꞌa na macheꞌ, tacocheꞌnaꞌ jeꞌ. Ndoꞌ maxjeⁿ taxotsaꞌtiꞌnaꞌ jeꞌ, ee ꞌu jnda̱ teitsꞌoomndyuꞌ, ee ꞌu jnda̱ seiljoondyuꞌ jnaⁿꞌ. Jeꞌ na seiljoondyuꞌ jnaⁿꞌ ꞌnaⁿꞌ, cwii ñꞌoom na macaⁿnaꞌ na nleilꞌueeꞌndyo̱ nnꞌaⁿya. Tiljeiya chiuu cwintyꞌiaꞌ ꞌo. Aa xcwe ñꞌoom na nlꞌuuya? Cwii nayaꞌñeeⁿ nnꞌaⁿya xeⁿ na jeeⁿ chii jnda̱ teitꞌmaⁿ jnaaⁿꞌyoꞌ, cwii nayaꞌñeeⁿ calaljoondyoꞌtiꞌyoꞌ. Aa xcwe ñꞌoomwaꞌ oo tixcwe juunaꞌ? Meiⁿchjoo tixcwe ñꞌoomwaꞌ nnꞌaⁿya. Calatꞌmaⁿ nꞌom nnꞌaⁿya na nndye na ñꞌoomwaañe. Sa̱a̱ tixcwe ñꞌoom na cweꞌ nntseiljoondyuꞌ jnaⁿꞌ. Tixcwe ñꞌoomwaꞌ. Xeⁿ na ꞌu cweꞌ na matseiljoondyuꞌtiꞌ jnaⁿꞌ, ntꞌom maꞌndiꞌ sa̱a̱ ntꞌom maxjeⁿ chuꞌ, ljoꞌ nntsaꞌ ntꞌomcheⁿ nueⁿꞌ jeꞌ? Ljoꞌ nntsaꞌtiꞌ nameiⁿꞌ na maleichuꞌnaꞌ? Ee maꞌmo̱ⁿ na maxjeⁿ ꞌu nntsaꞌtiꞌ na tia, joꞌ tsꞌiaaⁿ cweꞌ matseiljoondyuꞌ. Chaꞌxjeⁿ na quinduꞌyoꞌ quiawaa, nchii nncwjiꞌñꞌeeⁿ ntꞌuachom. Caꞌndiꞌ cwii joꞌ joꞌ. Joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na ꞌndiꞌ cwii luaꞌ jeꞌ. Chaꞌ na ñequio juunaꞌ nnda̱a̱ nntseitꞌmaaⁿꞌndyuꞌ nndaꞌ chom ee ꞌndiꞌ nndaꞌ cwii. Sa̱a̱ ndoꞌ xuiiꞌ quia na nlꞌuuya na cwjiꞌ ꞌnaⁿmeiⁿꞌñe, tseinduꞌ chaꞌtso nmeiⁿꞌ, joꞌ luaꞌ majndeiya tsu chaꞌtso. Ndoꞌ luaaꞌ ñecatsonaꞌ ñꞌoom na nlꞌuuya, cweꞌ na tseiljoondyuꞌtiꞌ jnaⁿꞌ nnꞌaⁿya. Ñecatsonaꞌ jeeⁿcheⁿ ndya tꞌmaⁿ, sa̱a̱ nljoo jeꞌ cweꞌ na ya ya xjeⁿ. Sa̱a̱ juu ꞌnaⁿ na ljoo na cweꞌ ya ya xjeⁿ mantyjiꞌ, nleitꞌmaaⁿꞌ nndaꞌnaꞌ nda̱quia. Joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ tiñejom calcweꞌ tsꞌomꞌ ñejom. Tquieꞌ jnaⁿꞌ chaꞌxjeⁿ waa cwii ñꞌoomndaa na cwilaneiⁿ nnꞌaⁿ. Tquieꞌ, catꞌuiꞌ nueⁿꞌ, catquieꞌ nueⁿꞌ. Sa̱a̱ titseitiuꞌ na nntsuꞌ ja jo̱ cweꞌ nntseiljoondyo̱tya̱. Joꞌ na nntsaꞌ ntꞌom wendyeecheⁿ nueⁿꞌ na maleichuꞌ jeꞌ. Joꞌ na nntsaꞌ joonaꞌ. Ndoꞌ xeⁿ na jnda̱ seiꞌno̱ⁿꞌ na joonaꞌ tisꞌanaꞌ, ꞌnaⁿ na ticaⁿnaꞌ, ꞌnaⁿ na tixcwe, ꞌnaⁿ na ticaⁿnaꞌ nntsꞌaa tsꞌaⁿ na jnda̱ jnda̱a̱ꞌ, oo tsꞌaⁿ na jnda̱ lcweꞌ tsꞌom, oo tsꞌaⁿ na teitsꞌoomñe. Jnda̱ seiꞌno̱ⁿꞌ na tixcwe na nntsꞌaa tsꞌaⁿ. Ndoꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ nntsaꞌtiꞌ ꞌu jeꞌ ñequio jnaⁿꞌ na cweꞌ na matseiljoondyuꞌ, sa̱a̱ ntꞌom maxjeⁿ maleichuꞌ jeꞌ? Luaꞌ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ na jaa ncꞌo̱o̱ⁿya na jndo̱ꞌ nꞌo̱o̱ⁿya nnꞌaⁿya. Calaꞌnaaⁿꞌndyo̱ nacjooꞌ libro Lucas capítulo 24 versículo 47, nncjaanda̱ na cwilana̱a̱ⁿya, ee jndye ntꞌomcheⁿ versículo na nntꞌua̱a̱ya na nntyꞌiaaya tiaꞌmeiiⁿñe nnꞌaⁿya na waanaꞌ na cwiwinom nnꞌaⁿ, hasta meiiⁿ nnꞌaⁿ cwilaꞌyuꞌ quiawaa. Majndeiicheⁿ nnꞌaⁿ na cweꞌ tomti nnꞌaⁿ watsꞌom, nnꞌaⁿ na tyoolaꞌyuꞌ, majndeiicheⁿ cweꞌ cwilꞌato nnꞌaⁿ na waañe. Lucas capítulo 24 versículo 47 matsonaꞌ luaañe: Ñequio xueeꞌ jom, ꞌñeeⁿ jom, Cristo, ñequio xueeꞌ jom nñequia nnꞌaⁿ ñꞌoom na calcweꞌ nꞌom nnꞌaⁿ jnaaⁿna, chaꞌ na nntseitꞌmaⁿ tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom joona. Ñꞌoommeiⁿꞌ nnaⁿnaꞌ Jerusalén, nncjaantyꞌeenaꞌ chaꞌwaa nnom tsjoomnancue. Ñequio xueeꞌ jom nnaⁿnaꞌ nñequia nnꞌaⁿ ñꞌoom. Cwaaⁿ ñꞌoom najndyee nñequia nnꞌaⁿ jeꞌ? Ñꞌoom na nntseiyuꞌ tsꞌaⁿ, ñꞌoom na nlcweꞌ nꞌom nnꞌaⁿ jnaaⁿna, chaꞌ na xjeⁿꞌñeeⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nntsꞌaaⁿ cwii ꞌnaⁿ. Ljoꞌ ꞌnaⁿ nntsꞌaaⁿ jeꞌ? Nntseitꞌmaⁿ tsꞌoom jnaaⁿna. Ndoꞌ xeⁿ tilaꞌyuꞌna ndoꞌ tilcweꞌ nꞌomna, ndoꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom jeꞌ, aa nda̱a̱ nntseitꞌmaⁿ tsꞌom jnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ na ticweꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ? Xonda̱a̱. Macaⁿnaꞌ na nntseiyuꞌ tsꞌaⁿ ndoꞌ nlcweꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ, quia xjeⁿꞌñeeⁿ jeꞌ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom nntseitꞌmaⁿ tsꞌom tsꞌaⁿ. Ñꞌoommeiiⁿñe ñꞌoom na cwilana̱a̱ⁿya nnaⁿnaꞌ naquiiꞌ tsjoom Jerusalén, nncjaantyꞌeeⁿnaꞌ chaꞌwaa nnom tsjoomnancue, ndoꞌ na majeꞌndyo̱ nnꞌaⁿya jnda̱ tyjeeꞌnaꞌ jaa hasta ljooꞌcheⁿ Linda Vista. Aa mꞌaaⁿ ꞌñeeⁿndyo̱ ꞌo ntyjii yuu luaꞌ tsjoom Jerusalén? Tquia luaꞌ. Meiⁿ cweꞌ Roma tiliu jaa yuu. Sa̱a̱ xꞌee ñꞌoom na nnaⁿnaꞌ, xꞌee yuu na nntꞌom, yuu na tyeꞌ na nntꞌom ñꞌoom cantyja ꞌnaaⁿꞌ na nlcweꞌ nꞌom nnꞌaⁿ jnaaⁿ nnꞌaⁿ jnaⁿnaꞌ Jerusalén jnaⁿnaꞌ nnꞌaⁿya. Joꞌ joꞌ jnaⁿ na jndyontyꞌeeⁿnaꞌ tsjoomnancue hasta tueꞌñoomnaꞌ jaa ñjaaⁿcheⁿ chiuu waa na nlcweꞌ tsꞌom tsꞌaⁿ, chiuu waa na nleitsꞌoomñe tsꞌaⁿ. Joꞌcheⁿ jnaⁿnaꞌ. Ee Jerusalén to̱ꞌ Jesucristo na tꞌmo̱o̱ⁿ ndoꞌ joꞌ jnaⁿnaꞌ na jñoom nnꞌaⁿ na nñequiana ñꞌoommeiiⁿñe nda̱a̱ nnꞌaⁿ na chaꞌwaa tsjoomnancue. Cwati cwilatꞌmaaⁿꞌndyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Gloria a Dios. Jndye na quia luaaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na matseijno̱o̱ⁿꞌ nꞌo̱o̱ⁿya chaꞌ quia na ꞌu nnꞌaⁿya na nleitsꞌoomndyuꞌ, nchii nleitsꞌoomndyuꞌ najndyee ndoꞌ nda̱quia ꞌu, maxjeⁿ ꞌu ñequio natia na macheꞌ. Cwii ndiiꞌ na nlcweꞌ tsꞌomꞌ ndoꞌ cwii ndiiꞌ na nleitsꞌoomndyuꞌ, naxeⁿ naⁿꞌñeeⁿ xeⁿ jnda̱ teinom tiempo na ꞌu ñetꞌomꞌ natia ꞌnaⁿ na ꞌu macheꞌ, ntjeiⁿ ꞌnaⁿ na matseineiⁿꞌ. Jeꞌ na jnda̱ teitsꞌoomndyuꞌ, jeꞌ na jnda̱ lcweꞌ tsꞌomꞌ ꞌu chaꞌtsoñꞌeⁿ, neiⁿncooꞌ chiuu waa na ꞌu nntseineiⁿꞌ. Xcwe ntyja ꞌnaaⁿꞌ, meiⁿcwii natia taxoljeii tsꞌaⁿ. Ee ꞌu, jaantyjo̱ꞌ ntyja ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, jaantyjo̱ꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ na jnda̱ lcweꞌ tsꞌomꞌ. Cweꞌ manda̱ caleꞌnaaⁿꞌndyo̱ Lucas capítulo 5 versículo 32, na cweꞌ manda̱ cwaleꞌnaaⁿya ljeiiwaañe. Lucas capítulo 5 versículo 32, ñecwii versículo na nleiꞌnaaⁿtya̱a̱ya ndoꞌ ñequio joꞌ cwilata̱a̱ꞌa tsꞌiaaⁿwaañe oo tiempowaañe. Aa mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ na nnda̱a̱ nntseiꞌnaaⁿ joꞌ? Ñecwii versículo chjoo cachjoo, versículo 32. Queⁿꞌyoꞌ cwenta, matso Jesucristo: Ja nchii jndyo̱ya na nncwaⁿya, nchii na jndyo̱ya na nncwaⁿya nnꞌaⁿ na cwilajomndye cantyja na matyꞌiomyanaꞌ. Jnda̱cheⁿndyaꞌ maya nquiu nnꞌaⁿ jnaⁿ quia na nndyena ñꞌoomwaañe. Aa, Cristo tiñoom ntyja ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿ na yandye. Manda̱. Cristo jñoom ntyja ꞌnaaⁿ ja luaa na ntjeiⁿ na matsꞌaya. Majoꞌndyo̱ macwjiꞌ cwenta. Ja nchii jndyo̱ya, matso Cristo, ja nchii jndyo̱ya na nncwaⁿya nnꞌaⁿ na ya ꞌnaⁿ cwilꞌa. Ja jndyo̱ya na nncwaⁿya nnꞌaⁿ na laxmaⁿ jnaⁿ, sa̱a̱ chaꞌ na ljoꞌ ꞌnaⁿ jeꞌ? Ndoꞌ jeꞌ luaꞌ waa ñꞌoom na matseichuiiꞌnaꞌ jeꞌ. Ndiꞌ ntyja ꞌnaⁿ ꞌu jñoom na tsꞌaⁿ jnaⁿ ꞌu, chaꞌ na ꞌu nndiꞌ, ndoꞌ chaꞌ na ꞌu nntsaꞌ jeꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ jeꞌ? Nlcweꞌ tsꞌomꞌ. Nchii nntsuꞌ na jñoom ntyja ꞌnaⁿ ja jñoom, queⁿndyo̱ ja matsꞌaa natia meiiⁿ ee maxjeⁿ ntyja ꞌnaⁿ ja jñoom. Jom tiñoom mꞌaaⁿ tsꞌaⁿ na maya machꞌee, jom jñoom ntyja ꞌnaⁿ ꞌu na tia macheꞌ. Ntyja ꞌnaⁿ ꞌu na jñoom ee nntseiñe ꞌu ñꞌoom na macaⁿnaꞌ, jeꞌ jeꞌ mandiꞌ ntyja ꞌnaⁿ ꞌu na macaⁿnaꞌ nlcweꞌ tsꞌomꞌ. Chiuu matseitiuꞌ na cwiljoya tsꞌomꞌ matsuꞌ ntyja ꞌnaⁿ ja jñoom na tia tsꞌaⁿndyo̱, tiñoom ntyja ꞌnaⁿ nnꞌaⁿ maya cwilꞌa. Joꞌ ntyja ꞌnaⁿ ꞌu jñoom, jndyotseiñe ꞌu na macaⁿnaꞌ nlcweꞌ tsꞌomꞌ, sa̱a̱ cwaaⁿ nlcweꞌ tsꞌomꞌ jeꞌ? Luaꞌ tiaꞌ na waa xcwe na cwitjeiiꞌna cwenta, tindyo Cristo ntyja ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿ na ya cwilꞌa, jñoom ntyja ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿ na tia cwilꞌa. Mayuuꞌ na joꞌ, ee jndyotsoom na calcweꞌ nꞌomna jnaaⁿna, sa̱a̱ cwaaⁿ nlcweꞌ nꞌomna jnaaⁿna jeꞌ? Yachii cwañꞌoomtꞌmaaⁿꞌndyena nꞌom na cwindyena na mantyja ꞌnaaⁿ joona jñoom. Sa̱a̱ na nlcweꞌ nꞌomna jeꞌ. Ndoꞌ luaꞌ ñꞌoom macaⁿnaꞌ na nncꞌomna na chjooꞌ nꞌomna ee nndyena cwa ntyja ꞌnaⁿ ja jñoom na tia na matsꞌa, cwa ntyja ꞌnaⁿ ja, cwa jeꞌ jndyo tsaⁿntjoom na nlcweꞌ tsꞌo̱ⁿya, ndoꞌ cwaaⁿ nlcweꞌ tsꞌo̱ⁿya jeꞌ? Ndoꞌ joꞌ na macaⁿnaꞌ nntjeiiꞌa cwenta nnꞌaⁿya. Quia na cwilana̱a̱ⁿya oo quia na cwaleꞌnaaⁿya ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom nchii cañꞌeeⁿ maꞌmo̱ⁿnaꞌ, jndaaꞌ ꞌnaⁿ maꞌmo̱ⁿnaꞌ, sa̱a̱ to̱ⁿti na tileiqueeꞌntyjo̱ ee taꞌnaⁿ ꞌñeeⁿ nntseichuꞌ, taꞌnaⁿ ꞌñeeⁿ matseitcuuñe ñꞌoommeiⁿ nda̱a̱ya. Cristo tiñoom ntyja ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿ na ya, luaꞌ majoꞌndyo̱ jñoom ntyja ꞌnaaⁿ nnꞌaⁿ na tia, sa̱a̱ titsoom na jñoom ndyoꞌñeeⁿtyeeⁿ na jndeii nnꞌaⁿ na calꞌa nnꞌaⁿ yuu na tia, jom jñoom jndyotseiñeeⁿ chaꞌ na calcweꞌ nꞌom nnꞌaⁿ jnaaⁿna ndoꞌ jeꞌ. Luaꞌ ñꞌoom na matseichuiiꞌnaꞌ ñequio ñꞌoom na cwitjeiiꞌna cwenta. Cweꞌ manda̱ matseiꞌnaⁿ ñjaaⁿñe Mateo capítulo 9. Mateo capítulo 9 versículo 13 matsonaꞌ luaañe: Waa ñꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom na luaa matsonaꞌ: Ja cajndati ntyji na nncꞌomꞌyoꞌ na wiꞌ nꞌomꞌyoꞌ ncꞌiaaꞌyoꞌ, nchiiti na cwiñequiaꞌyoꞌ quiooꞌ na cwilatꞌmaaⁿꞌndyoꞌ ja. Tsoti Jesús: Catsaꞌyoꞌ ndoꞌ calaꞌno̱ⁿꞌyoꞌ ljoꞌ ñeꞌcaꞌmo̱ⁿ ñꞌoomwaꞌ, ee ja nchii na jndyo̱ na nncwaⁿya nnꞌaⁿ na cwilꞌa na matyꞌiomyanaꞌ, sa̱a̱ jndyo̱ na nncwaⁿya nnꞌaⁿ jnaⁿ. Joꞌ na jeꞌ, na calcweꞌ nꞌom na jnaaⁿna, joꞌ na jñoom, jndyocwaaⁿ joona. Nchii na tomti na jndyo tsoom nda̱a̱na, ntyja ꞌnaaⁿ joo na jñoom, sa̱a̱ natia na cwilꞌana jeꞌ calꞌana nnaⁿꞌ. Ntyja ꞌnaaⁿ joo na jñoom, ndoꞌ calcweꞌ nꞌomna na talꞌatina. Xeⁿ na jnda̱ lcweꞌ nꞌomna, xeⁿ na jnda̱ tꞌo̱o̱na na taxolꞌatina, xjeⁿꞌñeeⁿ jeꞌ cwitsꞌoomndyena. Joꞌ chii ñequio xuee jeꞌ na tsalcweꞌ nnꞌaⁿya, titsuuꞌ tsꞌomꞌ. Ñꞌoom najndyee cha na ꞌu nnda̱a̱ nncjeꞌñomꞌ ñꞌoom na nleitsꞌoomndyuꞌ, aa ndicwaⁿ nquiuꞌ oo cwaaⁿ ñꞌoom najndyee na macaⁿnaꞌ na ꞌu nntsaꞌ oo na ꞌu nntseixmaⁿꞌ cha na nnda̱a̱ nncjeꞌñomꞌ cantyja na nleitsꞌoomñe tsꞌaⁿ? ¿Cwaaⁿ ñꞌoom najndyee cwilꞌuuya? Nntseiyuꞌ ñequio Jnda Tyꞌo̱o̱tsꞌom na jom tueeⁿꞌ nacjooꞌ tsꞌoomꞌnaaⁿ ndoꞌ macwjiꞌnꞌmaaⁿñê ꞌu xeⁿ na nntseiyuꞌ quio jom. Na jnda̱ we, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ nntsaꞌ jeꞌ? Jeꞌ na jnda̱ jnaⁿ matseiyuꞌ jeꞌ macaⁿnaꞌ ꞌu nlcweꞌ tsꞌomꞌ natia na ꞌu ñesaꞌ, taxotsaꞌtiꞌnaꞌ. Ndoꞌ jeꞌ na jnda̱ tꞌo̱ꞌ na ꞌu taxotsaꞌtiꞌ natiameiⁿꞌ, ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ nntsaꞌtiꞌ cha na nntseinda̱ꞌ jeꞌ? Joꞌ na nncwitsꞌoomndyuꞌ jeꞌ. Ndoꞌ juu na jnda̱ teitsꞌoomndyuꞌ luaaꞌ jeꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsoom jnda̱ seitꞌmaⁿ tsꞌoom ꞌu jnaⁿ na saꞌ teindyo xuee. Ndoꞌ mañequiaⁿ jeꞌ na ꞌu tintycwii na nncwandoꞌ. Taxotsoom tsꞌaⁿ jnaⁿ ꞌu cwiicheⁿ ndiiꞌ, ee mati ꞌu nchaaꞌ nntsaꞌ nndaꞌ jnaⁿ. Sa̱a̱ xeⁿ na ꞌu maxjeⁿ macheꞌ jnaⁿ, ndoꞌ yocheⁿ na ꞌu seineiⁿꞌ cantu nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, mantyjeeⁿ xeⁿ na cantu seineiⁿꞌ mati. Joꞌ chii quia na ꞌu nlcweꞌ tsꞌomꞌ, nchii nlcweꞌ tsꞌomꞌ nnom cwii tsꞌaⁿ. Nchii chaꞌxjeⁿ ñꞌoom na cwilue nnꞌaⁿ, nncwetyeeⁿ tatyeeꞌ ndoꞌ nncjoꞌñoom jnaaⁿ nnꞌaⁿ, nchii joꞌ nnꞌaⁿya. ꞌU nchii nnom tsꞌaⁿ nlcweꞌ tsꞌomꞌ. ꞌU tsꞌaⁿ na ñequio juu na nntseineiⁿꞌ, oo na ñequio juu na ncaⁿꞌ ñꞌoom na tseitꞌmaⁿ tsꞌom ꞌu, ¿ꞌñeeⁿ tsaⁿꞌñeeⁿ? Tyꞌo̱o̱tsꞌom cwentaaya, Jesucristo na tjeiꞌnꞌmaaⁿñe jaa, nnom jom na nntsuꞌ: Jeꞌ Ta, ja matseiyuꞌa ñꞌeⁿndyuꞌ. Nnom jom na nntsuꞌ: Jeꞌ Ta, ja cwilcweꞌ tsꞌaⁿ natia na sꞌaaya. Chaꞌtso ꞌnaⁿ na cwajndii na sꞌaaya, na tisꞌa ljoꞌ ꞌnaⁿ sꞌaaya. ꞌU Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ꞌu Ta Jesucristo, macaⁿꞌa na catseitꞌmaⁿ tsꞌomꞌ ja. Taxotsꞌatyeeya. Xeⁿ na ꞌu nntsuꞌ taxotsaꞌtiꞌ, cwa jeꞌ nnꞌaⁿ na cwindyeꞌntjom tsꞌiaaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nleitsꞌoomndyena ꞌu. Xueeꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, xueeꞌ Jesucristo ndoꞌ Espíritu Santo, ꞌu tsꞌaⁿ xcoñe ꞌu jeꞌ. ¿Aa cañꞌeeⁿ jeꞌ mꞌaaⁿnaꞌ? Meiⁿchjoo ticañꞌeeⁿ. Quia joꞌ chaꞌtso xuee na mꞌaaⁿya nnꞌaⁿya xeⁿ na ꞌu matseitiuꞌ na nncjeꞌñomꞌ ñꞌoom na nleitsꞌoomñe tsꞌaⁿ. Nmeiⁿꞌ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ. Nchii na nntseitiuꞌ macaⁿnaꞌ liaa nchiiꞌ, nchii na nntseitiuꞌ na macaⁿnaꞌ sca, macaⁿnaꞌ ndyeꞌ tsꞌomꞌ, macaⁿnaꞌ, aaⁿꞌaⁿ. ꞌNaⁿ na macaⁿnaꞌ na ꞌu nnda̱a̱ nncjaaquieeꞌndyuꞌ ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nntseiyuꞌ ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Calcweꞌ tsꞌomꞌ jnaⁿꞌ, sa̱a̱ mayuuꞌ na calcweꞌ tsꞌomꞌ, nda̱ joꞌ nncwitsꞌoomndyuꞌ jeꞌ, quia joꞌ nncjaaquieeꞌndyuꞌ cantyja na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Aleluya, amén. Si me estás oyendo, levanta tus manos. Todos, todos cantándole a Él, al autor y consumador de nuestra fe. Así, así.